ދެންފަހެ އަބޫބަކުރުގެފާނު ކުޑަ ދުވަސްކޮޅަކު ގޭގާ ނަމާދުފުޅު ކުރައްވާ އުޅުއްވާފަ، ގޭގެ ކައިރީގާ ކުޑަ މިސްކިތެއް ހައްދަވާގެން މިތާނގާ ނަމާދުފުޅު ކުރައްވާ އުޅުއްވާން ފައްޓަވައިފިއެވެ. މިތަނަށް ކާފަރުންގެ ދެރަމީހުނާއި އަންހެނުންނާއި ކުދީން އެއްވެ، މިތަނުން ޤުރުއާނުގެ އަޑު އަހާ އުޅެން ފަށާފޫއެވެ. މިކަންތައް ކާފަރުންގެ ބޮޑުންނަށް ބޮޑުވެގެން މި ވާހަކަ އިބްނު ދަޚްނާޔަށް ޚަބަރުކޮށްފޫއެވެ. މީނާ މައްކާޔަށް އައުމުން ބުނެފޫއެވެ. ތިމަންމެން ކަލޭގެ ރައްކާތެރިކަމުން އަބޫބަކުރުގެފާނަށް ރައްކާތެރިކަން ދިނީ، އެކަލޭގެފާނު އެ ކުރައްވާ ނަމާދަކާ އެ ކިޔުއްވާ ޤުރުއާނެއް އެކަލޭގެފާނުގެ ގޭގާ ކުރައްވާ ކިޔަވާ އުޅުމުގެ ޝަރުޠުގައެވެ. މިހާރު އެ ގޭދޮށުގާ އަޅުކަން ކުރާ ތަނެއް ހައްދަވާގެން ނަމާދުތައް ފާޅުކުރައްވަނީއެވެ. އެކަމުން ވާކަމަކީ، އަހަރެމެންގެ އަނބީން ދަރީން ފިތުނަވެރިވެ ދީނުން ގެއްލެނީއެވެ. އެހެންނާ އެކަން މަނާކޮށް، އެހެންނާ ކަލޭގެ ރައްކާތެރިކަން ރައްދުކޮށް ހަދާށެވެ. އަހަރެމެންނާއި ތިޔަބައިމީހުނާ އެއްދީނުގާ ތިބެގެން ކަމަކާނުލާ އެކަލޭގެފާނާ ހުރެ އަރާރުންވެ ހަނގުރާމަ ވުމަކީ ކިހާ ދެރަކަމެއްތޯއެވެ. މިހެން ކިޔާ ވާހަކަ ދައްކާގެން މީނާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ގޮސް މިވާހަކަ ދައްކާ މީނާގެ ރައްކާތެރިކަން އަނބުރާ ރައްދުކޮށްގެންފިއެވެ. ނަބީކަމުން ފަސްވަނަ އަހަރުގެ ޝައްވާލް މަހުގެ ތެރޭގާ ޙަބަޝްކަރައިން އިސްލާމުންގެ ބަޔަކު މައްކާއަށް އަތުވެއްޖެއެވެ. މިބައިމީހުނަށް އާދެވުނު ސަބަބަކީ މައްކާގެ އެންމެން އިސްލާމްވެ، އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނަށް ތަބާވެއްޖެ ޚަބަރު އެ ކަރަޔަށް ދިޔައީއެވެ. މިކަމުން މިބައިމީހުން ވަރަށް އުފާކޮށްގެން އަތުވެއްޖެއެވެ. މިޚަބަރެއް މިގޮތަށް ހިނގި ގޮތަކީ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލިބި އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު އެއްދުވަހަކު ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުންތައް ތިބި މަޖްލިސެއްގާ ވައްނަޖްމި ސޫރަތް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެފާ ސަޖިދަފުޅު ކުރެއްވުމުން މި އެންމެން ސަޖިދަ ކޮށްފޫއެވެ. އުމައްޔަތު ބުނު ޚަލަފުވެސް އަތުން ވެލިމުއްވަރެއް ނަގާ ނިއްކުރީގާ ޖައްސާލާފާ މިވަރުންވެސް ތިމަންމެން ފަދަ މާތް މީހުނަށް ފުއްދާނެތާއޭ ބުންޏެވެ. މިހިސާބަކުން މިއުރެން ސަޖިދަކުޅަ ކަމަކީ އެ ސޫރަތުގާ، أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. މި އާޔަތުގާ އެއުރެންގެ އިލާހުންގެ ނަންގެނެވިގެން އެކަލޭގެފާނު އެ އުޅުއްވަނީ އެތަކެއްޗަށްވެސް ކޮންމެވެސް ޤަދަރެއް ބަހައްޓަވާން ކަމަށް ހީކޮށްގެން މިކަމުގެ އުފަލުގައެވެ. މި ބައިމީހުނަށް މި އޮޅުމެއް އެރީވެސް އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވަނީ ވިއްޔާ، އެ އަޑުފުޅު ނާހާންވެގެން އެ ލަވާ އުޅޭ ހަޅޭފަޅޭގެ ސަބަބުން ވިދާޅުވާ ތަކެތި ރަނގަޅަށް ނުފިލާ ކަމުންނެވެ. އެ ހަޅޭފަޅުގެ ތެރޭގަ އަލްލާތަ ވަލް ޢުއްޒާގެ އަޑު އިވުނީމާ ހީވީ، އާ އާ ދެން މި ކަމުދިޔައްޔޭ އެ ވިދާޅުވަނީ އަހަރުމެންގެ އިލާހުންގެ ނަންތަކޭ، އަވަހަށް ތަބާވެ އެކުވެރިވާންވީއޭ. މިހެން ހީކޮށް އެ ސަޖިދަވެސް ޖަހާލީއެވެ. ދެން ފަހުން މިކަން ހިނގިގޮތް އެ ބައިމީހުނަށް އެނގުނީމާ އެ ޖެހުނު ސަޖިދައިގެ މައްޗަށްވެސް ހިތާމަ ކޮށްފުއެވެ. މިވާހަކަ ޙަބަޝްކަރަޔަށް ދިޔައީ އިހު ނަންގަތްފަދައިން މައްކާގެ އެންމެން އިސްލާމްވީ ކަމުގައެވެ. މި ޚަބަރު ދިޔުމުން ވަރަށް އުފާކޮށްގެން ބަޔަކު މައްކާޔަށް އަންނާން އައިސް، މައްކާޔާއި ދާދި ގާތަށް އައިފަހުން މި ޚަބަރު ރަނގަޅަށް އޮޅުން ފިލާއްޖެއެވެ. ދެން މި ބައިމީހުން މުޝާވިރުކޮށް ހަދާފާ މިހާ ކައިރިއަށް އައުދެވިއްޖެ އަތީވެ، މައްކާޔަށް އަރާ އަހުލުވެރީންވެސް ދެކިލާފާ ދިޔުމަށް ޤަޞްދުކޮށްގެން މައްކާޔަށް އަރައްޖައުއެވެ. ޢަބްދުﷲ ބުނު މަސްޢޫދު ނޫން އެހެން ކޮންމެ ބޭކަލަކުމެ އެރުވީ ކޮންމެވެސް ގާތްތިމާގެ މީހަކުގެ ޒިންމަތެއް ހޯދާ ރައްކާތެރިކަން ލިބިގެންނެވެ. ޢަބްދުﷲ ބުނު މަސްޢޫދުގެފާނު މިގޮތާނުލާ އަރުއްވާފާވެ، ވަރަށް އަވަހަށް ފައިބައިގެން އަނެއްކާ ޙަބަޝްކަރަޔަށް ވަޑައިގެންފިއެވެ. ޢުސްމާނު ބުނު މަޒްޢޫނުގެފާނުގެ ކިބައިން ރިވާވެގެން ވެއެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޙަބަޝްކަރައިން މައްކާޔަށް އައި މީހުންގެ ތެރޭގާ ވަޑައިގެންފާ، މައްކާޔަށް އަރާ ވަޑައިގަތީ ވަލީދު ބުނު މުޣީރަތުގެ ރައްކާތެރިކަމުގާ އޭނާގެ ޒިންމަތުގައެވެ. މައްކާޔަށް އަރާވަޑައިގެން މައްކާގާ މުޝްރިކުންގެ މީހުން އިސްލާމުންގެ ޟަޢީފުންނަށް ކުރާ އަނިޔާ ދެކިވަޑައިގެންފާ، އެކަލޭގެފާނުގެ ހިތްޕުޅެއް އެކަމަކަށް ކެތެއް ނުވިއެވެ. މިހެން ވެގެން ވަޑައިގެން އެ ވަލީދުގެ ޒިންމަތު އޭނާޔަށް ރައްދު ކުރައްވައިފިއެވެ. އޭނާ ގާތުގާ ވިދާޅުވިއޭ، މިރަށުގާ މިތިބަ ދެރަ ޟަޢީފު އިސްލާމުންނަށް އެހެރަ ލިބޭ އަނިޔާ ދެކެ ދެކެ ހުރުމަކަށް ހިތެއް ފަސޭހައެއް ނުވެއެވެ. މިހެން ވެގެން ކަލޭގެ ޒިންމަތު ކަލޭގެޔަށް ރައްދު ކުރައްވައިފީމޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް މާތްރަސްކަލާނގެ ރައްކައުތެރިކަމުން ފުދެއެވެ. މިހެން ވެފާ އޮއްވާ އެކަލޭގެފާނު ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ބޮޑުން ތިބި މަޖްލިސެއްގާ އިންނަވަނިކޮށް، ލަބީދޭ ކިޔުނު ޢަރަބީންގެ މަޝްހޫރު ޝާޢިރަކު އައިސް މި މަޖްލިސްގާ އިށީނދެ ވާހަކަ ދައްކަމުން ބުނެފިއޭ، މިހިރީވެސް ތިމަން ހަދާ ޅެންނެވެ. މިހެން ބުނެފާ ކިޔާން ފަށައިފިއެވެ. ألا كل شيء ما خلا الله باطل. މި ބަހުގެ މާނައީ މާތްރަސްކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅު ނޫން އެހެން ކޮންމެ އެއްޗަކީ ބާޠިލު އެއްޗެކެވެ. ޢުސްމާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިޔައީ ހަމަ ރަނގަޅު ތެދެކެވެ. ލަބީދު ކިޔައިފިއެވެ. وكل نعيم لا محالة زائل. މި ބަހުގެ މާނައީ ކޮންމެ ނިޢުމަތަކީ ސައްކަކާނުލާ ފިލައިދާނޭ ކަމެކެވެ. ޢުސްމާނު ވިދާޅުވިއޭ ސުވަރުގޭގެ ނިޢުމަތް ނޫނީ ހައްތާ ހުރީ ތިޔަކަހަލަ ނިޢުމަތެއް. މިހެން ވިދާޅުވީމާ ލަބީދު ބުނެފިއޭ، އޭ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުންނޭވެ! ތިޔަބައިމީހުންގެ މަޖްލިސްގާ އަދަބުވެރިކަން ނެތި މިގޮތަށް ޒުވާބު ދެވެން ފެށީ ކޮންއިރަކު ބާވައޭ؟ މިތަނުން މީހަކު ފުންމައިގެން ތެދުވެ މިބައިމީހުން އައު ދީނަށް ހެދި ފަހުންނޭ ބުނެފަ، ޢުސްމާނުގެ ލޯފުޅު މަތީގާ ތަފާލި ޖެހި ޖެހުން ލޯފުޅަށް ލޭ އަރުވާލައިފިއެވެ. ލަބީދު ބުނެފިއޭ ތިމަން ބުނިގޮތް ފުރިހަމަ ތިޔަވީ އަދި މިހާރުއޭ ކިޔާފަ ތެދުވެގެން ހިނގައްޖެއެވެ. ދެންފަހެ ވަލީދު ބުނު މުޣީރަތު އެކަލޭގެފާނަށް މަލާމަތްކޮށް ބުނެފިއޭ، ތިމަންގެ ރައްކާތެރިކަމުގާ ހުރި ނަމަކަށް ތިޔަހެންނަކުން ނުވީހެވެ. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ބަލަގަ ތިމަންގެ އަނެއްލޯވެސް ހުރީ އެކަމަށް ބޭނުންވެފައެވެ. އެއްވެސް މީހަކުގެ ރައްކާތެރިކަމެއް ނެތި އެތިބަ މިސްކީނުންނަށް ތިޔަބައިމީހުން ތިޔަކުރާ ކަންތައް ދެކެ ދެކެ ތިޔައިން މީހަކުގެ ރައްކާތެރިކަމުގާ ހުރުމަކީ ކޮންފަދަ ކަމެއް ހެއްޔެވެ؟ އެއީ ހަމަ އަހުރެން ކަހަލަ އިންސާނުންނެވެ. އެމީހުން ވެސް އެމީހުންގެ ބުއްދިއަށް ފެންނަ ގޮތެއްގާ ހިފަހައްޓައިގެން އުޅޭކަން ނޫން އެހެން ކުށެއް އެބަ އޮތް ހެއްޔެވެ؟ ތިޔަބައިމީހުންނީވެސް ހަމަ ތިޔަބައިމީހުންގެ ބުއްދިއަށް ފެންނަ ގޮތެއްގާ ހިފަހައްޓާ ބައެކެވެ. ޙަބުޝްކަރައިން މައްކާއަށް އައި މީހުންގެ ތެރޭގާ އަބޫ ސަލަމަތުގެފާނު ވެއެވެ. މިއީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ ބޮޑުދައިތާފުޅު ބައްރަތޭ ކިޔުނު ކަމަނާގެ ދަރިކަލެކެވެ. ބައްރަތަކީ ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބުގެފާނުގެ އަންހެން ބޭފުޅެކެވެ. މި އަބޫ ސަލަމަތުގެ ބައްޕައަކީ މަޚްޒޫމް ވަންހައިގެ ޢަބްދުލް އަސަދޭ ކިޔުނު މީހެކެވެ. މި އަބޫ ސަލަމަތު މައްކާޔަށް އަރާ ވަޑައިގަތީ އޭނާގެ މައިފުށުގެ ބޮޑުބޭބެ އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ޒިންމަތުގައެވެ. މިހެންވެފާ ވަނިކޮށް މަޚްޒޫމް ވަންހައި މީހުން މިކަމަށް ރުޅިއަރައިގެން އަބޫ ޠާލިބުގެ އަރިހަށް އަތުވެއްޖެ އައިސް ދަންނަވައިފުއެވެ. ކަލޭގެފާނުގެ އަޚު ކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުން މި ހުރިހާ ނުބައި ކަންތައް ކުރައްވާ އިރު، ރައްކާތެރިކަން ދެއްވައިގެން ތިޔަ އުޅުއްވަނީއެވެ. އަހަރުމެން އެންމެން ވެސް މިތިބެނީ އެކަން ޤަބޫލުކޮށްގެންނެވެ. ދެން މިހާރު އަހަރުމެންގެ އަޚާގެ ދަރިވެސް އަނެއްކާ ކަލޭގެފާނުގެ ޒިންމަތުގެ ދަށަށް ތިޔަ ލެއްވީ އެއީ ކޮންފަދަ ވެރިކަމެއް އޮވެގެންތޯއެވެ؟ ތިޔަ އުޅުއްވަނީ ދެން ހަމަ ކަލޭގެފާނަށް އަހަރުމެން މިހިތާ ޙުރްމަތްތެރިކަން ވެސް އޮތަށް ނުދެއްވަންތޯއެވެ؟ އަހަރުމެންގެ މީހާ އަހަރުމެންނަށް ވާނީ ދޫކުރައްވާށެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚާގެ ދަރިކަލުންނަށް ތިމަންނާޔަށް ރައްކާތެރިކަން ދެވެނީ ވިއްޔާ އުޚްތާގެ ދަރިކަލުންނަށް ނުދެވޭނީ ނުދީ ވާނީ ކޮންގޮތަކުން ހެއްޔެވެ؟ މި ޒުވާބު ވަނިކޮށް މިތަނަށް އަބޫ ލަހަބު އައިސް ހަޅޭލައިގެން ބުނެފިއޭ ތިޔަބައިމީހުން ހުރެ ދެން ފޮރުއްޕާކަށް ނެތޭ. ދެދުވަހުން އެއްދުވަހު އައިސް އަހަރުމެންގެ މިހިރަ މުސްކުޅިޔާޔާ އަރާރުންވެ ޒުވާބު ކުރާކަށް ތިޔައީ ލަދެއްވެސް ނެތް ބައިންހޭ. ތިޔަގޮތް ނުހުއްޓަނީ ވިއްޔާ މަވެސް ހުންނާނީ އޭނާޔާ އެކުގާ އެބައެހެވެ. މިބައިމީހުން ގަތްބިރުން ޒުވާބު ހުއްޓާ އެންމެ ރަނގަޅޭ، އެންމެ ރަނގަޅޭ އެކަލޭގެފާނުގެ ޒިންމަތާ ރައްކާތެރިކަން ގަބޫލުކޮށްފީމުވޭ ކިޔަމުން ހިނގައްޖެއެވެ. ދެންފަހެ ޙަބުޝްކަރައިން އައި އިސްލާމުން މައްކާގާ ކަންތައް ހުރި މަގު ދެކެފާ އަވަސް އަވަހަށް ޙަބުޝްކަރަޔަށް ރުޖޫޢަވެއްޖައުވެވެ. މިދިޔަ ދިޔުމަށް ނަންކީގެން ވަނީ އަލް ހިޖްރަތު ސާނިޔަތު އިލަލް ޙަބަޝަ، ޙަބުޝްކަރަޔަށް ދިޔަ ދެވަނަ ހިޖްރައެވެ. މިބައިމީހުންނާ އެކު އިސްލާމުންގެ ޢާއްމުންގެ ގިނަ މީހުން ހިނގައްޖައުވެވެ. ފަހެ ނަޖާޝީގެ އަރިހުގާ އެކަރާގާ އިސްލާމުންގެ 83 ފިރިހެނުންނާއި 18 އަންހެނުން ވެއްޖެއެވެ. މިބައިމީހުން މިފަހަރު ދިޔައީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން އެ ވަންހައިން ހާޝިމް ވަންހަ ވަކިކޮށް، އެ މީހުނާއި އެއްވެސް ގުޅުމެއް ނުބަހައްޓަން ފަތެއް ލިޔެ ގެފުޅުގާ އެލުވައިގެން ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުން އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބޭ ކިޔޭ ތަނަށް ވަދެ ވަކިވެގެން ތިއްބަވަނިކޮށްނެވެ. މިވާހަކަ އަދި ބަޔާންކުރާހުށީމެވެ. މިފަހަރު ޙަބުޝްކަރަޔަށް ވަޑައިގެން ބޭކަލުންގެ ތެރޭގާ އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ޖަޢުފަރުގެފާނުގެ ދެކަނބަލުން ވެއެވެ. މިބައިމީހުން މިތާނގާ ވަރަށް އަމާންކަމާ އުފަލުގާ އުޅެން ފަށައިފުއެވެ. އަދި ޔަމަނުކަރައިން އިސްލާމްވެގެން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހަށް އަންނާން އައި ފަންސާހަކަށް މީހުން މައްކާޔަށް އަންނާން ކަމަށް ދަތުރު ކުރަނިކޮށް އެމީހުންގެ ނާގަނޑު ބެހިގެން އައުދެވުނީވެސް ޙަބުޝްކަރަޔަށެވެ. މިބައިމީހުންގެ ވެރިޔަކަށް ހުންނެވީ އަބޫ މޫސަލް އަޝްޢަރީ މިކަލޭގެފާނެވެ. މިބައިމީހުންނާ ޖަޢުފަރުގެފާނާ ބައްދަލުވެ، މައްކާގާ ކަން ހުރި ގޮތްތައް އޮޅުންފިލުވާ ދެއްވައިފާ، މިތާނގާ ތިބުމަށް އަމުރު ކުރައްވައިފިއެވެ. ފަހެ މިބައިމީހުންނާ ޙަބުޝްކަރައިގާ މިވީ ގިނަ އިސްލާމްތަކުންކުރެ ގިނަ މީހުން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހަށް އައީ، އެކަލޭގެފާނު ޚައިބަރު ހިއްޕަވައިގެން ހުންނަވަނިކޮށްނެވެ. މިވާހަކަ އަދި ފަހުން އަންނަ ހުއްޓެވެ. ދެންފަހެ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަޞްޙާބު ބޭކަލުން ޙަބުޝްކަރައިގާ އަރާމުގާ ތިއްބަވާން ފެއްޓެވުމުން، ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ކާފަރުންނަށް މިކަންތައް ބޮޑުވެއްޖެއެވެ. ދެން މިބައިމީހުން ދާރުއްނަދުވާޔަށް އެއްވެ ސައްލާކޮށްފާ ނަޖާޝީގެ އަރިހަށް ވެދުމަކާގެން ގޮސް އެތާނގާ ތިބި އިސްލާމުން އަނބުރާ މައްކާޔަށް ގެނެވޭތޯ އުޅެން ފަށައިފުއެވެ. މި ދަތުރު ތައްޔާރުކޮށް ދާނޭ ބަޔަކު ގަސްދުކޮށް މި މީހުންގެ ވެރިންކަމުގާ ޢަމްރު ބުނުލް ޢާޞް މީނާޔާއި ޢައްމާރަތު ބުނުލް ވަލީދާއި ދެމީހުން ލައިފުއެވެ. ނަޖާޝީއަށް ރަނގަޅު ޢަރަބި އަހަކާއި ދީބާޖު ފޭލީގެ ޖުއްބާޔަކާ އެތާނގެ ބޮޑުންނަށް ދޭނެ ހަދިޔާތައް މިބައިމީހުނާ ޙަވާލުކޮށްފުއެވެ. ދެންފަހެ މިބައިމީހުން ޙަބުޝްކަރަޔަށް ގޮސް ނަޖާޝީއާއި ބައްދަލުވެ، ވެދުންކޮށް ހަދާފާ މިބައިމީހުން އައި މުހުތާދުގެ ވާހަކަ ދަންނަވައިފުއެވެ. ޢަމްރު ބުނުލް ޢާޞް ދެންނެވިއޭ، އަޅުގަނޑުމެން މަނިކުފާނުގެ އަރިހަށް މިއައި ކަމަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ރަށުން ބަޔަކު މީހުން އަޅުގަނޑުމެނާއި ވަކިވެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ދީން ދޫކޮށް އިލާހުންނާއި ދެކޮޅުވެ، މުޅި ރަށް ފިތުނަ ފަސާދަ ކޮށްފާ މިހާރު އެމީހުން މަނިކުފާނުގެ ރަސްކަން އޮތް ބިމަށް ފައިބާ އެބަ ތިއްބެވެ. އެމީހުންނީ މަނިކުފާނުގެ ދީނެއް ވެސް ގަބޫލުކުރާ ބަޔަކު ނޫނެވެ. މިތާނގާ އެމީހުން އުޅެނީ ވިއްޔާ މަނިކުފާނުގެ ރަސްކަން ވެސް ފަސާދަ ވުމަކީ ދުރުކަމެއް ނޫނެވެ. އެމީހުންގެ ދީނަކީ އަޅުގަނޑުމެން ވެސް އަދި މަނިކުފާނު ވެސް ދަންނަ ދީނެއް ނޫނެވެ. އަޅުގަނޑުމެން މި އައީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ އަޝްރާފުން ފޮނުވިއްޔަތީވެ، އެމީހުން އަނބުރާ ރަށަށް ގެންދިޔުމުގެ ބޭނުމުގައެވެ. ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، ޢަރަބީންގެ މީސްކޮޅެއް މި ކަރަޔަށް އައިސް ތިމަންގެ ވެރިކަމުގެ ދަށުގާ އުޅޭ ވާހަކައެއް އެއްސެވީމެވެ. އެމީހުންގެ ކިބަޔަކުން ނުވަތަ އެމީހުނާއި ހުރެ އެހެން މީހެއްގެ ކިބަޔަކުން މީގެ ކުރިޔަކު އެއްވެސް ޝަކުވާއެއް އަދި ނުއައްސަވަމެވެ. މިހެންވީއިރު ތިޔަކަމާއި ކުރާނޭ ކަމެއް އެނގޭނީ އެމީހުން ހޯއްދަވައިގެން ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާ ބައްލަވާފައެވެ. މިތާނގާ ތިބި ބޮޑުން ދަންނަވައިފިއޭ، އެމީހުން ގެންނަވަންވީ ކޮން ކަމަކުތޯއެވެ؟ އެމީހުންގެ ޚަބަރު އެންމެ ރަނގަޅަށް ދަންނާނީ މިބައިމީހުން ނޫންތޯއެވެ؟ މިއީ އެ ޤައުމުގެ މީހުންނެވެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތުން ރަނގަޅީ އަވަހަށް ފޮނުވާލެއްވުމެވެ. ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަހެންނަކުން ނުވެވޭނެ. ތިމަން މަނިކުފާނުގެ ދިދައިގެ ދަށަށް ސަލާމަތިން އެދިގެން އައި ބަޔަކު ބޭރުކުރެވޭނީ ތިމަން މަނިކުފާނުގެ ދެތުމުގަ އެ ބަޔަކުގެ ޚަބަރު ބައްލަވާ އައްސަވާ އެއީ ކުށްވެރިންކަން އެނގުމަށް ފަހުގައެވެ. ކުށްވެރިންކަމުގާ ނުވެއްޖެ ފަހަކު ބޭރެއް ނުކުރެވޭނެއެވެ. ވެރިކަމުގެ ޙައްޤަކީ މިއެވެ. މީހަކު ބުނިހާ ކަމެއް ނޭނގި ހުރެގެން ކުރުމެއް ނޫނެވެ. ފަހެ މިބައިމީހުން މަގޭ މެހުމާންސަރާޔަށް ގެންގޮސް، ކަމޭހިތައިގެން އިއްޒަތުގާ ބައިތިއްބާށެވެ. އެބުނާ ބަޔަކު ހޯދައިގެން މި ދަރުބާރަށް ގެންނާށެވެ. ދެން ފަހެ ނަޖާޝީގެ އަމުރުފުޅަށް އިސްލާމުން ޖަމާކޮށް ގެނައުމަށް މީހުން ނުކުމެއްޖެއެވެ. މި ޚަބަރު އިސްލާމުންނަށް ލިބުމުން މި ބައިމީހުން ވެސް މިކަމާ މެދުގާ އެއްތަންވެ ވާހަކަ ދައްކާ ހަދާފޫއެވެ. ނަޖާޝީގެ އަރިހަށް ގޮސް ވާހަކަ ދައްކާނޭ މީހުނަކީ ޢުސްމާނުގެފާނާ ޖަޢުފަރުގެފާނާ ކަމުގާ ޤަޞްދުކޮށްފޫއެވެ. ޖަޢުފަރުގެފާނު ރިވާ ކުރައްވަތޭ، ނަޖާޝީ ތިމަންމެން ބަލާ ފޮނުއްވީމާ، ތިމަންބޭކަލުން އެރަސްގެ ދަރުބާރަށް ދިޔަ ދުވަހުގާ އޭނާގެ އަރިހަށް ގޮސް އަހަރެމެން ސަލާންކުޅައީ އިސްލާމް ދީނުގެ ތަޙިއްޔަތުންނެވެ. އެއީ، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު މިއެވެ. މި ސަލާމުން އަހަރެމެން ސަލާމް ކުޅަވުމުން އެތާނގާ ތިބި މީހުން ބުނެފޫއެވެ. ތިޔަބައިމީހުން ރަސްގެޔަށް ސަޖިދަ ނުކުޅައީ ކީއްވެގެން ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ވިދާޅުވެއްޖައީމޭ، އަހަރުމެންނަކީ މާތްރަސްކަލާނގެ ކިބަޔަށް މެނުވީ ސަޖިދަކުރާ ބަޔަކީމުއެއް ނޫނީމުއެވެ. ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، އެންމެ ރަނގަޅޭ އަންނާށޭ. އައިސް މިތާނގާ އިށީންނާށޭ. ދެން ތިމަންމެން އިށީނދެ ހަމަޖެހުނުމުން ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަބައިމީހުން ތިޔަބައިމީހުންގެ ޤައުމުގެ މީހުނާ ވަކިވެގެން ތިޔަ އުޅޭ ދީނަކީ ކޮންކަމެއް ހެއްޔެވެ؟ ތިޔަބައިމީހުންގެ ތިޔަ އައު ދީނުގެ ތަރަހަތަކަކީ ކޮބާ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދަންނަވައިފީމޭ، އޭ މާތްވެގެންވާ ރަސްގެފާނެވެ. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މުޅިން ޖާހިލުކަމުގާ ތިބެގެން ބުދަށް އަޅުކަންކޮށް، މުޅަތަކެތި ކާ، ހުތުރުހާ ކަންތައްކޮށް ތިމާގެކަން ކަނޑާ، ގަދަމީހުން ބަލިމީހުން ކައިފާވަރަށް އަނިޔާކޮށް އުޅެމުން އައި ޤައުމެއްގެ ބަޔަކީމުއެވެ. މިހެން ކަންތައް ހުއްޓާ މާތްރަސްކަލާނގެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މައްޗަށް ރަޙްމަތުގެ ބެއްލެވުމަކުން ބައްލަވާ ވޮޑިގެން، އިހުޒަމާނުގާވެސް މީސްތަކުންގެ ގާތަށް އެމީސްތަކުންގެ ތެރެއިން އާދަމުގެ ދަރިއަކު ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވާ ފަދައިން، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑުމެންގެ ގާތަށް ރަސޫލަކު ފޮނުއްވައިފިއެވެ. އެ ރަސޫލާގެ ނަސަބާ ޙަސަބް، ތެދުވެރިކަމާއި، އަމާނާތްތެރިކަން، ތަޤްވާވެރިކަމާއި، އަބުރުވެރިކަން އަޅުގަނޑުމެން ރަނގަޅަށް ދެނެތިބީމުއެވެ. ފަހެ އެ ރަސޫލާ ވަޑައިގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މާތްކަލާނގެ އެއްކައުވަންތަކަމަށް ހެކިވެ، އެކަލާނގެ ކިބަޔަށް އެކަނި އަޅުކަން ޚަލާޞް ކުޅަވުމަށާއި، ޝަރީކު ނުކުޅަވުމަށާއި، އެކަލާނގެ ކިބަޔަށް ނޫން އެހެން އެއްވެސް ކިބަޔަކަށް ސަޖިދައެއް ނުކުޅަވުމަށާއި، ކާބަފައިން އަޅުކަންކޮށް އުޅުނު ހިލަތަކާއި ބުދުތައް ދޫކޮށްލުމަށާއި، ހެނދުނާ ހަވީރު ނަމާދު ކުޅަވުމަށާއި، ޞަދަޤާތް ދީ އުޅުމަށާއި، ރޯދަ ހިފުމަށާއި، ތެދުބަހުން ނޫނީ ވާހަކަ ނުދެއްކުމަށާއި، އަމާނާތް އަދާ ކުޅަވުމަށާއި، ރަޙްމަތް ވާޞިލް ކުޅަވުމަށާއި، އަވަށްޓެރީންނަށް ހެޔޮކޮށް ހިތުމަށާއި، ހަޑި ހުތުރު މުންކަރާތްތައް ދޫކޮށްލުމަށާއި، މިކަންކަމަށް އަމުރު ކުރައްވައިފިއެވެ. ހުތުރުހާ މުންކަރާތްތައް ގެނެސްގަތުމާއި، ވައްކަން ކުޅަވުމާއި، ޚިޔާނާތްތެރިވުމާ، ދޮގު ހެދުމާ، ޔަތީމުންގެ މުދާ ކެއުމާއި، މުޙްސިނުންނަށް ޤަޒުފު ކުޅަވުމާއި، މިފަދަ އެންމެހާ ކަމެއް މަނާ ކުރައްވައިފިއެވެ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން އެކަލޭގެފާނުގެ ބަސްފުޅު ތެދުކޮށް އީމާންވެ ތަބާވެއްޖައީމުއެވެ. ދެންފަހެ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤައުމުގެ ތެރެއިން އެކަލޭގެފާނަށް އީމާންނުވެ ތިބި މީހުން އީމާންވީ މީހުންގެ މައްޗަށް އަނިޔާވެރިވެ، ގަދަކަމުން އިހުތިބި ގޮތްކުޑަ ގޮތަށް އަނބުރާން އުޅެގެންފޫއެވެ. އެމީހުން މިގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަނިޔާވެރިވެ ގަދަވެ، އެގޮތް މިގޮތުން ދަތިކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޚްތިޔާރުން ޚިޔާރު ކުޅަ ދީނަށް އުޅުނަ ނުދިނީމާ، އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެން އުފެދި ބޮޑުވި ލޯބިވާ ވަޒަން ދޫކޮށް މަނިކުފާނުގެ ރަށަށް ހިޖުރަޔަށް އަތުވެއްޖައީމުއެވެ. އެހެން ކޮންމެ ރަށަކަށްވުރެ މަނިކުފާނުގެ ރަށް އަޅުގަނޑުމެން ޚިޔާރު ކުޅައީ މަނިކުފާނުގެ ޢަދުލުވެރިކަމުގެ ޚަބަރު އަޅުގަނޑުމެން އަހަ އަހާ ތިބޭ ކަމާ އެކު، އަޅުގަނޑުމެންގެ ނަބީ ކަލޭގެފާނުގެ އެންގެވުމާ އެކުއެވެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ވާހަކައީ މިއެވެ. ވައްސަލާމް. ނަޖާޝީ ވިދާޅުވެއްޖެ، އެކަލޭގެފާނަށް ބާވާލެއްވި ފޮތުން އެއްޗެއް ކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިގައި ވޭތޯއެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ޤުރުއާނުން އެތައް ތަނެއް ކިޔަވާފައި ހުއްޓާލީމާ ވިދާޅުވިއޭ، އަދި އިތުރުކުރާށެވެ. ދެން އަނެއްކާވެސް ކިޔަވާން ފަށަނީއެވެ. މިގޮތުން ދެތިން ފަހަރަށް އަމުރުކުރައްވައިގެން މަރިޔަމް ސޫރަތުން ބަޔަކާއި، ކަހްފު ސޫރަތުން ބަޔަކާއި، ޢަންކަބޫތު ސޫރަތް ނިޔަލަށާއި، ރޫމް ސޫރަތް ނިޔަލަށާއި ކިޔަވައިފީމެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކިޔެވި ކިޔެވިހެން ނަޖާޝީއާއި އެތާނގާ ތިބި ފާދިރީންގެ މީހުން ލޮލުން ކަރުނު އަޅާ ކީރިތި ކުރައްވާ ރޮއެ އުޅެތެވެ. ކިޔަވާ އަވަދިވީމާ ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، މޫސާގެފާނަށް ބާވާލެއްވި ތަކެއްޗާއި، ޢީސާގެފާނަށް ބާވާލެއްވި ތަކެއްޗާއި، ތިޔަ ކިޔަވާ ތަކެއްޗާއި، އައީ އެއްތާކުން އެއްފަރާތަކުންކަން ކަށަވަރެވެ. ދަންނައޭ، ނަޖާޝީއާއި އެމަނިކުފާނުގެ ބޮޑުންނާއި މެދުގާ މާއިދަތު ސޫރަތުގެ، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، މި އާޔަތް ބާވާލައްވާފައިވެއެވެ. ދެންފަހެ ނަޖާޝީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން ފޮނުވާފާ ތިބި މީހުނަށް ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަބައިމީހުން ގެންދާން ތިޔަ އައި މިބައިމީހުންގެ ތެރޭގައި މީހެއްގެ އަޅަކު ނުވަތަ މީހަކަށް ދަރާ އޮތް މީހަކު ނުވަތަ މީހަކު މަރައިގެން ޤިޞާޞެއް ހިފާންވީ މީހަކު ނުވަތަ ދިޔަޔަކަށް ދަރާ އޮތް މީހަކު ވޭހެއްޔެވެ؟ ޢަމްރު ބްނުލް ޢާޞް ދެންނެވިއޭ، ނޫން ނޫން، ތިޔަފަދަ މީހަކު ނުވެއެވެ. ނަޖާޝީ ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަހެންވިއްޔާ މީން ހަމަ އެކަކު އެ މީހެއްގެ އަމިއްލަ އިޚްތިޔާރުގައި ދާ ދިޔުމެއް ނޫނީ، ގަދަކަމުން ފޮނުއްވޭނެ އެއްވެސް މަގެއް ނުވެއެވެ. ތިޔަބައިމީހުންނަށް ތިމަން މަނިކުފާނުގެ މާތްކޮށް ހިއްތެވުމާއި އެކުގައި ރަށަށް ދާންވީއެވެ. ތިޔަބައިމީހުންގެ ހަދިޔާ ތިޔަބައިމީހުންގެ މައްޗަށް ރައްދުވެގެން ވެއެވެ. މިކަހަލަ ކަންކަމާ މެދުގައި ވެރިންގެ ގާތަށް ގެންނަ ތަކެއްޗަކީ ރިޝްވަތެވެ. އެއަކީ ޤަބޫލު ވެވޭނެ ހަދިޔާއެއް ނޫނެވެ. ތިމަން މަނިކުފާނުގެ ރަސްކަން ތިމަން މަނިކުފާނަށް ދެއްވި އިރަކުވެސް މާތްރަސްކަލާނގެ އެމައްޗަކަށް ރިޝްވަތެއް ނުހިއްޕަވަތެވެ. ދެން އިސްލާމުންނަށް ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަބައިމީހުން ތިމަންގެ ރަސްކަން އޮތް ހިސާބުން ހިތާވާ ތަނަކުގައި ހިތާވާ ގޮތަކަށް އުޅޭން ދާށެވެ. މާތްކަލާނގެ ރުއްސެވިއްޔާ އަނިޔާއެއް އުނދަގުލެއް ނުލިބޭ ހުއްޓެވެ. އެކަލާނގެ ރައްކަލުން ތިޔަބައިމީހުންގެ މައްޗަށް ރައްކާތެރިކަން ހުއްޓެވެ. ޠަބަރާނީގެ ރަނގަޅު ސަނަދަކުން އަބޫ މޫސަލް އަޝްޢަރީ ކިބައިން ރިވާކުރައްވަތޭ، ޢަމްރު ބުނުލް ޢާޞް ނަޖާޝީގެ މެހުމާންސަރާގައި ޢަރަބީންގެ މީހުނާއިގެން ދަތުރަށް ވާންދެން އެހުންނެވިއިރު، ޢަމާރަތު ބުނުލް ވަލީދަށް ބޮޑުވެގެންވާ ކެއްސެއް ދެއްވައިފިއެވެ. އެ ކެއްސަކީ ޢަމާރަތު ބުނުލް ވަލީދުގެ ގާތުގައި ވިދާޅުވިއޭ، ކަލެއަކީ އަންހެނުން މާ ފިކުރާވާ މީހަކު ވިއްޔާއޭ. ނަޖާޝީގެ އަނބިކަމަލުންނާ ރަޙްމަތްތެރިވޭތޯ މަސައްކަތެއް ކުރާށެވެ. އެކަމަނާ ޝަފާޢަތްތެރިވެ ދީފިނަމަ ހީވަނީ އެ އިސްލާމުން ގެންދާން ވެސް ލިބިދާނެހެންނެވެ. ދެން މި ޢައްމާރަތު ބުނުލް ވަލީދު ކޮންމެވެސް ގޮތަކުން އުޅެމުން ގޮސް އެކަމަނާއާއި ރައްޓެހިކަމެއް ހިންގައިފިއެވެ. މިކަން ޢަމްރު ބުނުލް ޢާޞަށް ކަށަވަރުވުމުން މި ވާހަކަ ނަޖާޝީގެ އަރިހުގައި ދަންނަވައިފިއެވެ. ދެންނެވިއޭ އަޅުގަނޑު އެކުގައި އައިސް މިހިރަ ޢައްމާރަތުގެ ރީތިކަން ވަނީ އޭނާއަށް ވިހަޔަކަށެވެ. މިހާރު އޭނާ މަނިކުފާނުގެ އަނބިކަނބަލުންގެ ގަނޑުވަރަށް ގޮސް އެ އުޅޭ ކަމީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބިރުހުރި ކަމެކެވެ. ދެން ނަޖާޝީ މިކަން ބައްލަވާ ސާބިތު ކުރެއްވިއިރުގައި މީނާގެ ކިބައިން މިގޮތް ހިނގާ ކަމުގައި ވެއްޖެއެވެ. އެކަމަނާ އެކަމާ ގަބޫލުފުޅު ނުވެގެން އެކަން ނުހިނގާފާ އޮތީއެވެ. އެކަމަނާ އޭނާގެ ގޮތް ނަޖާޝީއަށް ނާންގަވާ އިންނެވީ، އެއީ ބޭރުން އަރާހުރި މެހްމާނެއް ވެގެންނެވެ. ދެންފަހެ ނަޖާޝީ އޭނާ ގެންނަވާފާ ވިދާޅުވިއޭ، ކަލޭގެއަކީ މިކަހަލަ ޚިޔާނަތްތެރި މީހަކީމުއެވެ. ކަލޭގެއަކީ ތިމަންގެ މެހްމާންސަރާގައި ތިމަންގެ އިކްރާމުގައި ހުރި މީހެއްކަމުގައި ނުވާނަމަ ގަތުލު ކުރެއްވީމުހެވެ. އެކަމަކު ކޮންމެވެސް ޖަޒާއެއް ވާނީ ދެއްވާށެވެ. މިހެން ވިދާޅުވެފައި، ސިޙުރުވެރިޔަކު ގެންނަވައިގެން އަމުރު ކުރެއްވީމާ، އެކަލޭގެ ކުޅަ ސިޙުރަކުން ޢައްމާރަތު ކުއްލިއަކަށް މުޅީން ބުއްދި ލުހި، ވަލް ޖަނަވާރަކާއި އެއްގޮތްވެ، ވަލްތެރެއަށް ވަދެ، ވީ ނުވީ ތަނެއް ވެސް ނުއެނގި ފިލާއްޖެއެވެ. މިތަން ދެކެފާ ދެން ތިބި މީހުން ގަތްބިރުން އަވަސް އަވަހަށް މައްކާއަށް ރުޖޫޢަ ވެއްޖައޫއެވެ. ޢަމްރު ބުނުލް ޢާޞް މި ކެހި ދެއްވުމުގެ ސަބަބަކީ، މި ދަތުރުގެ މަތީގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އަނބިކަނބަލުންނާ މެދުގައި ޢައްމާރަތުގެ ފަރާތުން ހިނގި ކަމެކެވެ. ފަހެ މި ޢައްމާރަތު މިނަންގަތް ޙާލުގައި ޙަބުޝްކަރާ ވަލްތެރޭގައި އުޅެމުން ގޮސް މަރުވީ ޢުމަރުގެފާނުގެ ޚަލީފާ ކަމުގައެވެ. ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން އަދިވެސް އެއްފަހަރު ޙަބުޝްކަރައިގައި ވީ އިސްލާމުން އަތުލުމަށް ނަޖާޝީގެ އަރިހަށް ފޮނުވުއެވެ. އެއީ ބަދުރު ހަނގުރާމައިން ބަލިވެގެން މައްކާއަށް އައިސް އެތިބި ދުވަސްވަރުގައެވެ. މިފަހަރުވެސް އެބައިމީހުން އެދިޔަ ބޭނުން ނުފުދި އައީއެވެ. މިފަހަރު އުޅުނީ ބަދުރުގައި ޤަތުލުވި މީހުންގެ ބަދަލުގައި މިބައިމީހުން ގެނެސްގެން ޤަތުލު ކުރާށެވެ. ذِكْرُ إِسْلَامِ سَيِّدِنَا عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ. ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތް ދުވަސްވަރަކާ މެދުގައި ރިވާކުރައްވާ ބޭކަލުން މެދުގައި ޚިލާފެއް ހުއްޓެވެ. އިބްނު އިސްޙާޤު ރިވާކުރައްވަނީ އެއީ ނަބީކަމުން ހަވަނަ އަހަރުގައި ކަމަށެވެ. އެއީ ޙަބަޝްކަރަޔަށް ފުރަތަމަ ހިޖްރަޔަށް ވަޑައިގަތް ބޭކަލުން ވަޑައިގަތްތަނާއި ގާތުގައި ކަމަށެވެ. އަދި ފަސްވަނަ އަހަރު ކަމުގައްޔާއި، ޙަމްޒަތުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތްތާ ތިންވަނަ ދުވަހު ކަމުގައިވެސް ބައެއް ބޭކަލުން ރިވާކުރައްވަތެވެ. ކޮންމެއަކަސް އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއެވެ، ޚައްޠާބުގެ ފުތް ޢުމަރާއި، ހުޝާމްގެ ފުތް ޢަމްރާއި، ދެމީހުންކުރެ އިބަ ސުވާމީންގެ ރުއްސަވާ އަޅަކަށް ތެދުމަގު ދެއްކެވުމުން، އިސްލާމް ދީން ޢިއްޒަތްތެރި ކުރައްވާންދޭވޭ ވިދާޅުވެ ދުޢާފުޅު ކުރެއްވިތާ ތިން ދުވަހުން ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތް ކަމުގައި ވިއެވެ. ހުޝާމްގެ ފުތް ޢަމްރަކީ އަބޫ ޖަހުލެވެ. އިސްލާމުންގެ ބޮޑެތި ފިރިހެނުންގެ 40 ހަމަވީ އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވުމުންނެވެ. ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތް ގޮތުގެ ވާހަކަ އެކަލޭގެފާނު މިފަދައިން ރިވާކުރައްވަތެވެ. އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ކޮއެކަމަނާ ފާޠިމަތު ބިންތުލް ޚައްޠާބު އިސްލާމް ވެއްޖެ ވާހަކަ އިވިއްޖެއެވެ. އެއީ ސަޢީދު ބުނު ޒައިދުގެ އަނބިކަމަނާއެވެ. އޭރު ތިމަން ކަލޭގެފާނީ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނަށް ޢަދާވާތްތެރިކަން ގަދަ މީހަކީމެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެއްދުވަހަކު މެންދުރުގަނޑުގައި އެންމެ ހޫނު މޫސުމުގައި މައްކާގެ ބައެއް މަގަކުން ދަނިކޮށް ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހަކު ބައްދަލުވެގެން ބުނެފިއޭ ތިޔަ ވަޑައިގަންނަވަނީ ކޮންތާކަށްތޯއެވެ؟ ކަލޭގެފާނުންނީ ދީނުގެ ކަންތަކާ މެދުގައި މާ ގަދަފަދަ ހަރުކަށި މީހަކު ކަމުގައި ހީފުޅު ކުރައްވަމުތާއެވެ. މިހާރު މި އައު ދީނުގެ ކަންތައް ކަލޭގެފާނުގެ ގޭތެރެއަށް ވެސް ވަދެއްޖެތާއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވަރަށް ރުޅިއައިސްގެން އަނެއްކާ އެއޯ އެއޯއޭ ބުނެފީމެވެ. އެ މީހާ ބުނެފިއޭ ކަލޭގެފާނުގެ ކޮއެކަމަނާ ފާޠިމަތު އެ އުޅުއްވަނީ އެ އައު ދީނަށް ވަދެގެން ނޫންތޯއެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވަރަށް ރުޅިއަރައިގެން އެ ގެޔަށް ދިޔުމަށް އަނބުރާލައިފީމެވެ. އޭރު އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނު ހައްދަވާފައިވާ ގޮތަކީ އިސްލާމްވާ މީހުންކުރެ، ދެރަވަރުގެ އެކިއެކި މީހުން ނުވަތަ ދޭދޭ މީހުން ތަންކޮޅެއް ބާރު ހުންނަ ކަންފަސޭހަ ޒާތުގެ މީސްމީހުން ގާތަށް ލައްވާ، އެމީހުން މެދުގައި އަޚުކަމެއް ލައްވާ އެކުވެރި ކުރައްވާފައިވުމެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ކޮއެކަމަނާގެ ފިރިކަލުންގެ އަރިހަށްވެސް މިގޮތުން ދެމީހަކު ލައްވާފައިވެއެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން ގޭގެ ދޮރުގައި ޓަކި ދިންއިރު އެބައިމީހުން ތިބީ ޤުރުއާން ކިޔަވާށެވެ. ޓަކި ދިނުމުން ސިހިގެން ގޮސްފާ ދޮރުމަތީގައި ކާކު ހެއްޔޭ އަހައިފޫއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެއީ އިބްނުލް ޚައްޠާބޭ ބުނެފީމެވެ. މިހެން ބުނުމުން އެ ދެމީހުން ކުއްލިއަކަށް ކޮންމެވެސް ތާކަށް ވަދެ ފިލިއްޖައުއެވެ. ކޮއެކަމަނާ ފުންމައިގެން ތެދުވެ ދޮރު ހުޅުވާލައިފިއެވެ. މިތަންވަޅު އެމީހުން އަވަސްވެގެން އުޅޭން ހަދައިގެން އެމީހުން ޤުރުއާން ދީގެން ގެންގުޅުނު ފޮތް ހަނދާނެތި މިތާ ދިމާއަށް އޮވެއްޖެއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހަމަ ވަދެފާ ބުނެފީމެވެ. އޭ އަމިއްލަ ހަށިގަނޑާ ޢަދާވާތްތެރިވެއްޖެ ކަނބުލޭގެޔާއެވެ. ކަނބުލޯވެސް މި އައު ދީނަށް ވަދެއްޖެ ވާހަކަ މަށަށް އިވިއްޖެއެވެ. މިހެން ހަމަ ބުނެފާ އެކަމަނާ ގައިގައި އެތިފަހަރެއް ޖަހައިފީމެވެ. މިކަން މަނާކުޅަވުމަށް ޅިޔަން ކަލޭގެފާނު ތެދުވުމުން ހިފައިގަނެގެން ތުނބުޅީގައި ހިފާ ވައްޓާލައިގެން މޭމައްޗަށް އަރާ އިށީނދެއްޖައީމެވެ. އެތަންވަޅުގައި ކޮއެކަމަނާ ތިމަންގެ ބޮލުގައި ޖެހި އެތިފަހަރަކުން ބޯފަޅާލައިފިއެވެ. ޅިޔަން ކަލޭގެފާނުގެ ތުނބުޅީން ވެސް ލޭ އޮހޮރިއްޖެއެވެ. މި ދެމީހުންގެ ގައިން މި އޮހޮރޭ ލޭ ދެކިފާ، ކޮއެކަމަނާ ރޮއެ ހޭރިގެން ބުނެފިޔޭ އޭ މާތްކަލާނގެ ޢަދުއްވާއޭ، ތިމަންމެން ތިޔަ ތަޅާ މަރަނީ ބޮޑުސުވާމީގެ އެއްކައުވަންތައޭ ބުނެގެންހޭ؟ އާއެކޭ ކަލޭގެފާނާ ހަމަ ދިމާ ދެކޮޅަށް މިތިބީ އިސްލާމް ވެގެންނެވެ. ދެން ކުރާނެ ކަމެއް ނިކަން ކޮށްބަލާށެވެ. ދެންފަހެ އެކަމަނާ ދެރަވެ ނުގަތީމާ ވަރަށް ލަދުގަނެގެން ތެދުވެ އިށީނދެއްޖައީމެވެ. އިށީނދެފާ ބަލާލިތަނާ އެއްކަލަ ފޮތް ފެނިއްޖެއެވެ. ދެކިގެން އެފޮތް ނަގާން ދަނިކޮށް، ކޮއެކަމަނާ ގޮސް އަވަސްވެގެން ނަގައިފިއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވެއްޖައީމޭ ތިޔަ އެއްޗެއް ތިމަން ކިޔާލާން ނިކަން ދީބަލާށެވެ. އެކަމަނާ ބުނެފިއޭ ހަމަ ހިލާ ރުހުމަކުން ނުދޭނަމޭ ކަލޭގެފާނަކީ މިފަދަ ތަކެތީގާ ބީހި އުޅުމުގެ އަހުލުވެރިޔަކީމުއެއް ނޫނެވެ. ކަލޭގެފާނަކީ ޖުނުބަކުން ޙަދަޘަކުން ހިނާ ޠާހިރުވާ މީހަކީމުއެއް ނޫނެވެ. މިއަކީ ޠާހިރުވެގެން ތިބޭ މީހުން ނޫނީ ބީހި އުޅޭ އެއްޗެއް ނޫނެވެ. މިއީ ކަލާނގެ ކަލާމްފުޅެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހިނައިގެން އަންނަ ހުށީމޭ ކިޔާފާ ނުކުތުމުން އެތާނގާ އޮތް ޚައްބާބު ބުނުލް އަރައްތު ނުކުމެ ބުނެފިއޭ ހިނައިގެން އަތުވެއްޖިޔާ ކަމަނާ އެކަލޭގެފާނަށް އެފަތް ދެއްވާނީތޯއެވެ. އެކަލޭގެފާނީ ކާފަރެކެވެ. އެކަމަނާ ބުނެފިއޭ އާއެކޭ. އެ ބެލުމުން މާތްކަލާނގެ އޭނާޔަށް ތެދުމަގެއް ދައްކަވައިފިނަމަ ކިހާ ރަނގަޅުތޯއެވެ. ދެން ތިމަން އައިސް ދޮރުގައި ޓަކިދިނުމުން ޚައްބާބު ފިލައްޖެއެވެ. ދެން ތިމަން ހިނައިގެން އައިސް ވަނުމުން އެ ކޮއެކަމަނާ އެ ފަތް ދީފިއެވެ. އެ ފޮތުގައި ހިފާފައި ބަލާލިއިރު ފެނުނީ، بسم الله الرحمن الرحيم މި އާޔަތެވެ. ފަހެ މި އާޔަތުގައި ރަޙްމާން ވަ ރަޙީމް ޢަރަބި ބަހުން ގެނެވިގެން އައިސްފައި އޮތް އޮތުމުގެ ފުރިހަމަކަމާ މެދުގައި ސިހި ފިކުރު ބޮޑުވެގެން ފޮތް މަޅާލައިގެން ފިކުރު ކުރާން އިންނާން ޖެހިއްޖެއެވެ. ދެން އިރުކޮޅަކު ފިކުރުކޮށްފައި ދެން އޮތީ ކޮންފަދަ އެއްޗެއްތޯ ބެލިއިރު ދެން އޮތީ سبح لله ما في السماوات والأرض މިތަނުން ފެށިގެންވާ ސޫރަތެކެވެ. ދެންފަހެ ރަނގަޅަށް ފިކުރު ކުރަމުން ކިޔަމުން ޙައިރާން ވަމުން ގޮސް، آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه މިހެން ގޮސް، إن كنتم مؤمنين މި ހިސާބަށް ކިޔާފައި، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله އޭ ނުކިޔައި ހަމަ ފަރަކު ނުޖެހުނެވެ. ބައެއް ރިވާޔަތުގައި ވެއޭ، އެބައިމީހުން ޢުމަރުގެފާނަށް އެ ދެއްކި ފޮތެއްގައި ޠާހާ ސޫރަ ވެއެވެ. އަދި إذا الشمس كورت ސޫރަ ވެސް ވެއެވެ. ޠާހާ ސޫރަތުން إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني މި ހިސާބަށް ވިދާޅުވެފައި ޢުމަރުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، މިފަދައިން ވަޙީ ކުރައްވާ ކަލަކާ އެކު ދެން އެހެން ކިބަޔަކަށް އަޅުކަން ކުރުން އެކަށީގެން ނުވެއެވެ. إذا الشمس كورت މި ސޫރަތުން علمت نفس ما أحضرت މި ހިސާބަށް ވިދާޅުވެފައިވެސް ޝަހާދަ ވިދާޅުވިއެވެ. ދެންފަހެ މި ދެތިން ސޫރަ ވިދާޅުވެ ޝަހާދަ ވިދާޅުވެފައި ވިދާޅުވެއްޖެއޭ، މުޙައްމަދުގެފާނު ވަޑައިގެންވާ ތަނެއް ތިޔަބައިމީހުން ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ދައްކާށެވެ. ދެން އެއްކަލަ ފިލާތިބި މީހުން ނުކުމެ، މާތްކަލާނގެ ކިބަޔަށް ޙަމްދުކޮށް ތަކުބީރު ކިޔައިފުއެވެ. އެމީހުން ދެންނެވިއޭ އުފާ ކުރައްވާށޭ، އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު މިދިޔަ ހޯމަ ދުވަހު ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއޭ، ޚައްޠާބުގެ ފުތް ޢުމަރާއި، ހުޝާމްގެ ފުތް ޢަމްރާއި ދެމީހުންކުރެ އިބަސުވާމީގެ ރުއްސަވާ އަޅަކަށް ތެދުމަގު ދެއްކެވުމުން އިސްލާމްދީން ޢިއްޒަތްތެރި ކުރައްވާނދޭވޭ ވިދާޅުވެ، ދުޢާ ކުރެއްވި އަޑުފުޅު އަޅުގަނޑުމެން އެހީމުއެވެ. އެ ދުޢާފުޅުގައި އެވާ ފަދައިން ކަލޭގެފާނު އިބަސުވާމީގެ ލެއްވީ ކަމުގައި އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް އުފާ ކުރަމުއެވެ. ދެން އެމީހުން ބުނެފޫއޭ، ކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެން ވަނީ ދާރުލް އަރްޤަމްގައެވެ. އޭރަކީ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ކާފަރުންގެ އުނދަގޫތަކާ ހުރެ އިސްލާމުންނާއިގެން ދާރުލް އަރްޤަމްގައި ހުންނެވި ދުވަސްވަރެވެ. ޢުމަރުގެފާނު ރިވާ ކުރައްވަތޭ ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެ ދާރުލް އަރްޤަމަށް ވަޑައިގެން ދޮރުގައި ޓަކިދީފީމެވެ. އެތެރެއިން ދޮރުމަތީގައި ކާކުހޭ ގޮވައިފުއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވެއްޖައީމޭ އެ މީހަކީ ޢުމަރު ބުނުލް ޚައްޠާބެވެ. އެތާނގައި ތިބި މީހުން ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ގަދަފަދަކަމާއި ޢަދާވާތްތެރިކަމުގެ ބޮޑުކަން ދަންނަ ވަރުން ދޮރެއް ނުހުޅުވުއެވެ. މިހެން ތިއްބާ ޙަމްޒަތުގެފާނު ވިދާޅުވާ އަޑު އިވުނޭ ހުޅުވާލާށޭ، ހެވެން އެދިގެން އައީވިއްޔާ ހެވީ އޭނާޔަށެވެ. ނުބައި ކަމަކަށް އެދިގެން އައީވިއްޔާ ނުބައިކަން ދައްކާފާ ހުރީމެވެ. ދެން ދޮރު ހުޅުވާލީމާ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވަންނަ އިރަށް ޙަމްޒަތުގެފާނު ތިމަންގެ ކަނާތު މުލައްދަނޑީގައި، ޒުބައިރުގެފާނު އަނެއް މުލައްދަނޑީގައި ހިފަހައްޓަވައިފިއެވެ. މިގޮތަށް ނަބީ ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ގެންދިޔުމުން ކަލޭގެފާނު ތެދުވެވަޑައިގެންފައި ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ދޫކޮށްލާށެވެ. ދެން ދޫކޮށްލުމުން ކަލޭގެފާނު ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ކޮނޑުގައި ހިއްޕަވާ ގަދަވެގެންވާ ލައްކެއް ޖައްސަވާފައި ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ މާތްރަސްކަލާނގެ ކޮންމެވެސް ކޯފާއެއް ނުލެއްބަނީސް އަދިވެސް ތިޔަ ހުރި ނުބައިކަން ދޫކުރާކަށެއް ނުވޭ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ދަންނަވައިފީމޭ ޔާ ރަސޫލައްލާހިއެވެ. މި އައީ ކަލޭގެފާނަށް މާތްކަލާނގެ ބާވައިލެއްވި ތަކެއްޗަށް އީމާން ވެގެންނެވެ. މިހެން ދެންނެވުމުން ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ތެދުމަގު ދެއްކެވުމަށާއި، އީމާންކަން ދެއްވުމަށާއި، ހިތުގައި ނޫރު ލެއްވުމަށާއި، ޙިކްމަތްތެރި ކުރެއްވުމަށް ވަރަށް ހެޔޮ ދުޢާފުޅުތައް ކުރެއްވިއެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދެންނެވީމޭ، ތިމަންމެންނާއި އެމީހުންނާ ދެބައިމީހުން ކުރެ ޙައްގު ގޮތްމަތީގައި ތިބި ކަމުގައި ވަނީ ކޮންބައެއްތޯއެވެ؟ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ މާތްކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅު ގަންދެއްވާ ވިދާޅުވަމޭ ޙައްގު ގޮތުގައި ތިބީ ތިމަންމެންނެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދެންނެވީމޭ، އެހެންވިއްޔާ ވަންހަނާވެގެން ތިބޭންވީ ކީއްވެތޯއެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ތިމަން މީހުންގެ މަދުކަމާ، ކާފަރުންގެ ކިބައިން ލިބޭ ދުއްތުރާތައް ނުފެނޭ ހެއްޔެވެ؟ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދެންނެވީމޭ ކަލޭގެފާނު ޙައްގު ދީނާއިގެން ނަބީ ބޭކަލެއް ކަމުގައި ފޮނުވި ކަލާނގެ ރަސްކަންފުޅު ގަންދީ ދަންނަވަމޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކާފަރުކަމާއިގެން އިށީން ކޮންމެ މަޖްލިސެއްގައި އިސްލާމްކަމާއިގެން އިށީނދެ މި ދީން ފާޅުކުރާ ހުރީމެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެތަނުން ނުކުމެގެން ތިމަންގެ މައިފުރުގެ ބޮޑުބޭބެ އަބޫ ޖަހުލުގެ ގޭ ދޮށަށް ގޮސް ދޮރުގައި ޓަކި ދީފީމެވެ. ދިނުމުން އޭނާ ނުކުމެ ބުނެފިއޭ މަރުޙަބާއޭ، ތިޔަ ވަޑައިގަތީ ކޮން ޚަބަރަކާއިގެންތޯއެވެ؟ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވީމޭ މި އައީ އުފާވެރި ކަމެއްގެ ޚަބަރެއް ދިނުމަށެވެ. އޭނާ ބުނެފިއޭ އެއީ ކޮން ޚަބަރެއްތޯއޭ؟ ތިމަން ވިދާޅުވެއްޖައީމޭ އެ ޚަބަރަކީ، ތިމަން މާތްކަލާނގެ ކިބަޔަށާއި އެކަލާނގެ ރަސޫލުކަމާއިގެން ފޮނުވި މުޙައްމަދުގެފާނަށް އީމާންވެ، އެކަލޭގެފާނު އެކަންކަމާއިގެން ވަޑައިގެންހާ ކަމެއް ރަނގަޅަށް ތެދުކޮށްފީމޭ. މިހެން ހަމަ ވިދާޅުވަމުން ކުއްލިއަކަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ މޫނުފުޅު މަތީ ދޮރު ލައްޕާފައި އެއްޗެހިތަކެއް ގޮވަމުން ހިނގައްޖެއެވެ. ދެންފަހެ އަނެއް ދުވަހުގެ ހެނދުނުގައި ޢުމަރުގެފާނު ދާރުލް އަރްޤަމަށް ވަޑައިގެން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނުގެ އަރިހުގައި ދަންނަވައިގެން އިސްލާމުންގެ އެންމެން އެތަނުން ނުކުމެ ދެ ސަފަށް ސަފުހަދާ، އެއް ސަފުގައި ޙަމްޒަތުގެފާނު، އަނެއް ސަފުގައި ޢުމަރުގެފާނު ހުންނަވައިގެން، އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު މެދުގައި ހުންނަވައިގެން، ޙަރަމްފުޅު ތެރެއަށް ވަޑައިގެން ގެފުޅުގައި ޠަވާފު ކުރައްވާ، ތަކްބީރު ތަހްލީލުގެ އަޑުފުޅުތައް ހަރުކުރައްވާ އުޅުއްވައިފިއެވެ. ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ކާފަރުންތައް އެ މީސްމީހުންގެ މަޖްލިސްތަކުގައި އިސްތަށި ޖަހައިގެން ތިބެއްޖައުއެވެ. އަބޫ ޖަހުލު މިތަން ދެކެފައި ކައިރީގައިވާ މީހުންގެ ގާތުގައި ބުނެފިއޭ، ކުދީންނޭވެ! ހަމަޔަށް ދެބައިވިއެވެ. ދަންނައި، ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތް ގޮތާއި ސަބަބާއި މެދުގައި އެކި އެކި ގޮތްގޮތަށް ރިވާވެގެންވެއެވެ. އޭތެރެއިން އެންމެ ޞައްޙަކަން ބޮޑުވެފައި އެ ހުރިހާ ރިވާތަކުގެ ޚުލާޞާއެއް ކަމުގައި ވަނީ މި ލިޔެވި ދިޔަ ގޮތެވެ. އިބްނު ޢައްބާސްގެފާނު ރިވާ ކުރައްވަތޭ، ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމުން ޖިބްރީލްގެފާނު އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ދެންނެވިއޭ، ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތް ކަންމައްޗަށް އުޑުތަކުގެ އަހުލުވެރީން އުފާކުރައްވަތެވެ. ޢަބްދުﷲ ބުން މަސްޢޫދު ވިދާޅުވިއޭ، ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުން ވީ އިސްލާމް ދީނުގެ ޢިއްޒަތްތެރިކަމެއް ކަމުގައެވެ. އެކަލޭގެފާނު ހިޖުރަޔަށް ވަޑައިގަތުން ވީ ދީނަށް ލިބުނު ނަޞްރެއް ކަމުގައެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ ޚަލީފާކަން ވީ އުއްމަތަށް ލިބުނު ރަޙްމަތެއް ކަމުގައެވެ. އަހަރެމެންނަށް ގެފުޅު އަރިހުގާ ފާޅުގާ ނަމާދުކޮށް އުޅޭން ކެރުނީ އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވުމަށް ފަހުގައެވެ. ޞުހައިބު ރޫމީ ރިވާކުރައްވައޭ، ޢުމަރުގެފާނު އިސްލާމްވެ ވަޑައިގަތުމުން އިސްލާމް ދީން ޢިއްޒަތްތެރިވެ، އިސްލާމުންތައް ގިނަވެ، ޙަބުޝްކަރާގާ އިސްލާމްތަކުން ގިނަވެ، ދީން ފާޅުވެ، އަދި މައްކާގެ ވަށަވަށާގެންވާ ޤަބީލާތަކުގާ އިސްލާމް ދީނުގެ ވާހަކަ ދެކެވި. ބައެއް ބައެއް މީހުން އިސްލާމް ދީން އިޚްތިޔާރުކޮށް، މިކަންކަން ދެކިފާ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ޤަތުލު ކުޅަވުމަށް އެއްބަސްވެ، އަބޫ ޠާލިބުގެފާނާއި ދެކޮޅުވެގަތުމަށް ޤަޞްދުކޮށްފުއެވެ. މި ޚަބަރު އަބޫ ޠާލިބުގެފާނަށް އެނގިވަޑައިގަތުމުން ހާޝިމު ވަންހައިގެ މީހުނާއި މުއްޠަލިބު ވަންހައިގެ މީހުން އެއްކުރައްވާ، މި ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވުމުން މިބައި މީހުންގެ އެންމެން ކާފަރުންނާއި އިސްލާމުން އެއްބަސްވީ، އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ މާތް ޖާނުފުޅަށް ކަމެއް ވިޔަ ނުދިނުމުގެ މައްޗަށެވެ. މިގޮތް މައްޗަށް ގަސްތުކޮށްގެން މިބައި މީހުން އިތުރު ކަލޭގެފާނާއިގެން އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބޭ ކިޔޭ އަވަށަށް ވަދެ، މިތަނަށް އެހެން މީހަކު ވަނަ ނުދީ އުޅޭން ފަށައިފުއެވެ. ޢަބްދު މަނާފުގެ ދަރި ޢަބްދު ޝަމްސުގެ ވަންހައިގެ މީހުންނާއި، ނައުފަލުގެ ވަންހައިގެ މީހުން ވީ އިތުރު ކަލޭގެފާނާއި ދެކޮޅުވާ ބައިގައެވެ. މިކަމަށްޓަކާ އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އެ ދުވަސްވަރުގާ ކިޔުއްވި ޅެމެއްގާވެސް ކިޔުއްވިއެވެ. جزى الله عنا عبد شمس ونوفلا عقوبة شر عاجلا غير آجل. ފަހެ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން ހާޝިމް ވަންހަޔާއި މުއްޠަލިބު ވަންހައިގެ މީހުންގެ ކިބައިން މިގޮތް ދެކެފާ، ދާރުއް ނަދުވާޔަށް އެއްވެ ވާހަކަ ދައްކާ، އެ ދެ ވަންހައިގެ މީހުނާ މިބައި މީހުން މުޅިން ވަކިވެ ތިބުމަށާއި، އެ ދެ ވަންހައިގެ މީހުންނާއި ނުއިނުމަށާއި، ވިޔަފާރިއެއް ނުކުޅަވުމަށާއި، އެއްޗެއް ދީ ނުހެދުމަށާއި، އެމީހުން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ދޫކޮށްލައިފުމަށް ދާންދެން އެއްވެސް އޯގާވެރިކަމެއް ނުބެހެއްޓުމަށް ހުވާކޮށް ޢަހުދުވެ ފަތެއް ލިޔެ، އޭގެ އެއް ނުސްޚާ ގެފުޅުގާ އެލުވާ، އެކިއެކި ދަރިދަރިކޮޅަށް އެކިއެކި ނުސްޚާ ދީފުއެވެ. މީތެރެއިން އެއް ނުސްޚާ ލިޔުނީ މަންޞޫރު ބުނު ޢިކްރިމަތެވެ. އަނެއް ނުސްޚާ ލިޔުނީ ބުޣައިޟް ބުނު ޢާމިރެވެ. އަނެއް ނުސްޚާ ލިޔުނީ ނަޟްރު ބުނު ޙާރިޘެވެ. އަނެއް ނުސްޚާ ލިޔުނީ ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރެވެ. އަނެއް ނުސްޚާ ޠަލްޙަތު ބުނު އަބީ ޠަލްޙަތެވެ. އަނެއް ނުސްޚާ ލިޔުނީ މަންޞޫރު ބުނު ޢަބްދި ޝުރަޙަބީލެވެ. މިބައި މީހުންކުރެ ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރޫ ނޫން އެންމެންގެ އަތްތައް ގިނަ ދުވަހެއް ނުވަނީސް ވާވެއްޖެއެވެ. ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރޫ މިއީ އެ ހުވާ އުވާލާން ހިނގި މީހަކު ކަމުގައިވިއެވެ. އެކަލޭގެފާނު އިސްލާމްވީ މައްކާ ހިއްޕެވި އަހަރުގައެވެ. އެހެން މީހަކު އިސްލާމްވީ ކަމެއް އެނގޭ ނެތެވެ. މިކަންތައް ހިނގީ ނަބީކަމުން ހަތްވަނަ އަހަރުގައެވެ. މި ފަތް ލިޔެ މިކަން ހިންގާލުމުން ހާޝިމް ވަންހާ މީހުނާއި، މުއްޠަލިބު ވަންހާ މީހުންކުރެ އަބޫ ލަހަބް ނޫން އެހެން އެންމެން ޤުރައިޝް ވަންހާގެ އެހެން މީހުނާއި މުޅިން ވަކިވެ، އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބޭ ކިޔޭ އަވަށުގާ ބަންދުވެގެން ތިބިއްޖެއެވެ. މިގޮތް މަތީގާ ތިން އަހަރު ނުވަތަ ދެ އަހަރާއި އެތައް ދުވަހަކު ތިބިއްޖައުއެވެ. މިބައި މީހުނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ދަތިކަމާއި ތަދުމަޑު ޙާލު ލިބިއްޖެމެއެވެ. މިކަންތަކަށް ފަހުގާ ދެން ތިބި އިސްލާމްތަކުން ބައިބަޔަށް ޙަބަޝްކަރަޔަށް ދަތުރުކޮށް ހިޖުރައަށް ހިނގައްޖައުމެވެ. ދެންފަހެ މި ދެ ވަންހައިގެ މީހުން އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބުގާ އެތިބި ދުވަސްވަރުގާ އެމީހުންގެ ބަނޑުހައިހޫނުކަމާއި ތަދުމަޑުކަން ބޮޑުވެ، ގަސްގަހުގެ ފަތާއި މުޅަ ތަކެއްޗަށް ދާންދެން ކައި އުޅުނުއެވެ. ސުހައިލީގެ ބުނުއްވިއޭ ހާޝިމް ވަންހަޔާއި މުއްޠަލިބު ވަންހައިގެ މީހުން ޝިޢުބުގާ ހިޖަރުވެގެން އެތިބި ދުވަސްވަރުގާ މައްކާޔަށް ބޭރު ބަޔަކު ވިޔަފާރިއަކާގެން އައިސް އުޅޭތާކަށް އެބައި މީހުންކުރެ މީހަކު ނުކުމެ އެއްޗެއް ގަންނާން އުޅެފީވިއްޔާ އެމީހެއްގެ ފަހަތުން އަބޫ ލަހަބް ގޮސް އެބަޔަކަށް ގޮވާ އަމުރުކުރޭ، ކަލޭނޭ ވިޔަފާރިވެރީނޭވެ، މިބައި މީހުނަށް ތިޔަބައި މީހުން އަގުބޮޑުކޮށް ކިޔާށެވެ. އެމީހުނަށް ގަންނާން ނުކެރޭ ވަރަށް އެރުވި އަގެއް ދޭން މަ މިހުރީ ތައްޔާރަށެވެ. ތިބައި މީހުނަށް އަހުރެންގެ ޒިންމާގެ ހަރުދަނާކަމާ ވަފާތެރިކަން އިނގޭ ނޫންހެއްޔެވެ؟ ދެން އެމީހުން އަގުބޮޑު ކުރެތެވެ. އެމީހުންގެ ނުލާހިކު ރައްޓެއްސަކު ސިއްރިއްޔާތުގާ ކަހަލަ ގޮތަކަށް ވިއްކި އެއްޗެއް ނޫނީ އެއްޗެއް ގަނެވޭނޭ ގޮތެއް ނުވެއެވެ. މިގޮތުން ސިއްރިއްޔާތުގާވެސް އެބައި މީހުނަށް އެއްޗެއް ވިއްކައިފިކަން ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުނަށް އެނގިއްޖެއީ ވިއްޔާ، އެ ވިއްކި މީހަކަށް އެތަން އަހުވައެއް ދައްކާ އެ މީހަކާއި އެހެން މީހުން ވިޔަފާރިއެއް ކުޅެޔަ ނުދީ އުޅެތެވެ. މިބައި މީހުން ޝިޢުބުގާ ހައްޔަރުވެގެން ތިބިއިރު ސިއްރިއްޔާތުގާ މިބައި މީހުންނަށް ކާއެތިކޮޅު ފޯރުވާ އުޅުނު މީހުންކުރެ ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރިލް ޢާމިރީ ވިއެވެ. މީނާޔަކީ އެއްކަލަ ފަތްތަކުން ފަތެއް ލިޔެފާ އަތް ވާނުވެ ހުރި މީހެކެވެ. މީނާ އިސްލާމްވީ މައްކާ ހިއްޕެވުމަށް ފަހުގައެވެ. އަދި މީނާޔަކީ މި ނުބައި ހުވާ އުވާލާން ގަދަ މަސައްކަތް ކުޅަ މީހެއްމެއެވެ. އެއް ރެއެއްގާ މީނާ ތިން ޖަމަލުގެ ކާނާ ޝިޢުބަށް ވައްދައިފިކަން ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުނަށް އެނގިގެން އެ ދުވަހުގެ ހެނދުނުގާ އެންމެން އެއްވެގެން ގޮސް ބުނެފޫއޭ ކަލޭގެ ތިޔަގޮތަށް ކަންތައް ކުރަނީ ވިއްޔާ ކަލޭގެވެސް ތިމަންމެންގެ ޖަމާޢަތުން ބޭރުކޮށްފާ ހުރީމުއެވެ. މީނާ ވަރަށް މައިތިރި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާ ދެން ތިޔަކަހަލަ ކަމެއް ނުކުރާ ހުށީމޭ ބުނެފިއެވެ. އަނެއްކާ އަނެއް ފަހަރު ފާޅުވެއްޖެއެވެ. މިފަހަރު މިކަމާ މެދުގާ ކަންތައް ބޮޑުވެ ހަޅޭފަޅޭ ގަދަވެގެން އުޅެނިކޮށް މިތަނަށް އަބޫ ސުފްޔާން ގޮސް ބުނެފިއޭ އަޖާބެއް ނުވާނެހޭ؟ މީހަކު އެމީހާގެ ބޮޑުދައިތަ ބަނޑަށް މަރުވަނިކޮށް ސިއްރިއްޔާތުގާ ކާއެއްޗެއް ދިނީމާ އެކަމާގެން ތިޔަ ހިސާބުން ތިޔަ އުޅެނީ، އެއަކީ މާކަ ހުތުރު ކަމެއް ނޫނެވެ. އަހަރުމެންކުރެ އެކަހަލަ ކަމެއް ނުވެވޭނީ ކާކަށް ހެއްޔެވެ؟ ބަލަގަ، ތިޔަހެން މީހުން ކުރާ ސިއްރު ކަންތައް އެއަކީ ދަންނާކަށް ވީ ކަމެއް ނޫނެވެ. ތިޔަ ހިސާބުން އުޅޭން ވެއްޖައީ ވިއްޔަކާ ތިޔަކަން ދުވަސްކޮޅަކުވެސް ދެމި ނުހުންނާނޭކަން ކަށަވަރެވެ. މިދުވަހުގެ އަރާރުން މިގޮތުން މަޑުވެއްޖެއެވެ. އަދި އެބައި މީހުންނަށް ސިއްރިއްޔާތުގާ ކާއެތިކޮޅު ފޯރުވާ އުޅޭ މީހުންކުރެ ޙަކީމް ބުނު ޙުޒާމް ވިއެވެ. އެއްދުވަހަކުގެ ފަތިހުގާ ޙަކީމް ބުނު ޙުޒާމް ގޮދަން ބަސްތާއެއް ހިފައިގެން ސިއްރު ސިއްރުން ޝިޢުބަށް ދަނިކޮށް އަބޫ ޖަހުލް ދެކިފިއެވެ. ދުވެފާ ގޮސް ބުނެފިއޭ ތިޔަ ކުރަނީ ކީއްހޭ؟ ތިޔަ އަހަރަށް މާތް މީހާ ކުނި ޙައްމާލަކަށް ވެގެން ބަނީ ހާޝިމް ވަންހާ މީހުނަށް ކާނާ އުފުލާކަށް ލަދެއްވެސް ނުގަނޭހޭ؟ ތިޔަކަންތައް ހުއްޓާ ނުލީ ވިއްޔާ ހަޅޭލަވާ މުޅި މައްކާއަށް ފަޟީޙަތް ކުރާހުށީމެވެ. މިތަންވަޅު އަބުލް ބުޚްތަރީ އައިސް ބުނެފިއޭ ތިޔަ ވަނީ ކީއްހޭ؟ އޭނާގެ ބޮޑުދައިތައަށް ދަރާވެ ގޮދަން ގޯނިގަނޑެއް ގެންގޮސްދިނީ ވިއްޔާ އެއީ މާބޮޑު ކަމެއް ހެއްޔެވެ؟ ތިޔަކަން ދޫކޮށްލާށެވެ. މިހެން ބުނެގެން އަބޫ ޖަހުލް މިބަސް ނާހާ ޙަކީމް ގައިގައި ހިފައިގަނެގެން އުޅެނިކޮށް، އަބުލް ބުޚްތަރީ މިތާކު ހުއި ޖަމަލު ކަށިގަނޑެއް ނަގައިގެން އަބޫ ޖަހުލްގެ ބޮލުގައި ޖެހި ޖެހުން ބޯފަޅާލާ ހިފައިގަނެގެން ބިމަށް ވައްޓާލީމާ ހަޅޭލަމުން ހިނގާއްޖެއެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެ ޝިޢުބުގައި ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުން ހައްޔަރުވެ ތިބި ދުވަސްވަރުގައި އަބޫ ޠާލިބުގެ އަމުރަށް އެމީހުން އެންމެން ވެގެން ރޭގަނޑުގައި ފާރަޔަށް ތިބުމާއި އިތުރު ކަލޭގެފާނު އަވަހާރަފުޅު ލައްޕާފި ނަމަ ބަލާން ތިބުމާއި މިގޮތް ގޮތުން އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ހަށިކޮޅަށް ދުސްމިނުންގެ ހާނީއެއް ލިބުނަ ނުދިނުމަށް ގަދައަޅައިގެން ތިބީ ނުހަނު މޮޅަށެވެ. ޢައްބާސްގެފާނުގެ ޢަބްދުﷲގެފާނު ރައްކާވީ ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުން ޝިޢުބުގައި ތިބި ދުވަސްވަރުގައެވެ. ދެންފަހެ ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުން މި ޝިޢުބުގައި މިނަންގަނެވި ދިޔަފަދަ ދަތި ޙާލުގައި ތިއްބަވާތާ ތިން އަހަރު ނުވަތަ ދެ އަހަރާއި އެތައް ދުވަހެއް ވުމަށް ފަހުގައި، ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން ގެފުޅުގައި އެލުވާފައި ހުރި ފަތުގައި ލިޔެފައި ހުރި ތަކެތީން މާތްރަސްކަލާނގެ އިސްމުފުޅު ނޫންހާ ތަކެތި ކަތުރުފަނި ކައިފިކަމާއި، އެމީހުންގެ އެކި އެކި ޤަބީލާ ޤަބީލާއަށް ދިން ފަތްތަކުން މާތްކަލާނގެ އިސްމުފުޅުތައް ކަތުރުފަނި ކައިފިކަމުގައި މާތްރަސްކަލާނގެ އިތުރު ރަސޫލުﷲގެފާނަށް ވަޙީ ކުރައްވައިފިއެވެ. މި ވާހަކަ އިތުރު ކަލޭގެފާނު އަބޫ ޠާލިބުގެފާނަށް އެންގެވުމުން އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިޔައީ ކަލާނގެ އެންގެވި އެއްޗެއްތޯއެވެ؟ އިތުރު ކަލޭގެފާނު އާއެކޭ ޙަދީޘް ކުރެއްވީމާ ވިދާޅުވިއޭ ކަލޭގެފާނު ދުވަހަކުވެސް އިތުރުފުޅެއް ނުހައްދަވަމުއެވެ. މިފަހަރުވެސް ބެލީމާ އިނގިދާނެއެވެ. މިހެން ވިދާޅުވެފައި ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުންކުރެ ބަޔަކު މީހުނާއިގެން އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރެއަށް ވަޑައިގެންފިއެވެ. މި ވަޑައިގަންނަވާތަން ދެކިފައި ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން ހީކުޅައީ ހާޝިމް ވަންހައިގެ މީހުނަށް ދަތި ބޮޑުވެގެން އިތުރު ކަލޭގެފާނު އެމީހުނަށް ދޫކޮށްލުމަށް ވަޑައިގަންނަވަނީ ކަމުގައެވެ. މިހެން ހީކޮށްގެން އެންމެންހެން ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރެއަށް އެއްވެއްޖައުއެވެ. ދެން އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އެމީހުނަށް ވިދާޅުވިއޭ އޭ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުންނޭވެ. ތިޔަބައިމީހުން ތިމަންމީހުނާއި މެދުގައި ކަންތައް ހިންގުމަށް ލިޔެ ގެފުޅުގައި ބެހެއްޓި ފަތުގައި ހުރި ގޮތްތަކާއި ޚިލާފަށްވެސް މިހާރު ތިޔަބައިމީހުން ކަންތައް އެބަ ހިންގަމުއެވެ. ނިކަން ތިޔަބައިމީހުން އެ ފަތް ގެނެސްގެން ކިޔާ ހަނދާން ނެތްތަނެއްވާނަމަ ހަނދާންކޮށް ބަލާށެވެ. މިހެން އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވީ އެބައިމީހުން އެ ނުގެނައިސް ތިއްބާ އެ ފަތް ކަތުރުފަނި ކޭ ވާހަކަ ވިދާޅުވެއްޖައީ ވިއްޔާ އެމީހުން އެކަނި ތިބެ ބަލާފަ އެ ބަސްފުޅު ތެދަކަށް ވިޔަސް ނާންގާ ތިބެދާނެ ކަމަށް ބިރުފުޅުންނެވެ. ދެންފަހެ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ މީހުން ގޮސް އަވަސް އަވަހަށް މި ފަތުގެ އުރަޔާ އެކުގައި ގެނައިސް އެންމެންގެ މެދުގައި ބާއްވާފައި އަބޫ ޠާލިބުގެފާނަށް ދެންނެވިއޭ ދެން ކަލޭގެފާނުވެސް ޒާތްޒާތަށް ބަހަނާތައް ނުދައްކަވާ މުޙައްމަދުގެފާނު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވާން އުޅުއްވާށެވެ. ނުވަތަ އެކަލޭގެފާނު އަހަރުމެނާއި ތަބާވެ ވަޑައިގެންފި ކަމުގެ އުފާވެރިކަމުގެ ޚަބަރު ދެއްވާށެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނު މި ވަޑައިގަތީ އަނެއްކާވެސް ތިޔަބައިމީހުނާ އަހަރުމެނާއި މެދުގައި ފެނުނު އިންސާފު މަގެއް ދައްކާ ވާހަކަ ދައްކާ އިންސާފެއް ހޯދުމަށެވެ. އެގޮތަކީ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚް ކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުން އެބަ ޚަބަރު ކުރައްވައޭ. ތިޔަބައިމީހުން ލިޔުނު ފަތުގެ މައްޗަށް މާތްރަސްކަލާނގެ ޒާތެއްގެ ސުވިއްޕެއް ފާކުރައްވައިގެން ގެފުޅުގައި ހުރި ފަތުގައި ހުރި ހުރިހާ އަނިޔާއެއް ކައި މީސްމީހުން އަތުގައި ހުރި ފަތްތަކުގައި ހުރި ހުރިހާ ކަލާނގެ އިސްމުފުޅުތައް ކައި ފޮހެ ނިންމައިފިއެވެ. ތިޔަ އޮތީ ތިޔަ ފަތެވެ. ތިޔަބައިމީހުން އެއީ ތެދުފުޅެއްތޯ ބަލާ، ތެދުފުޅަކަށް ވެއްޖެނަމަ ތިޔަބައިމީހުން އެކަމަށްވެސް ހޭއަރާ އަނިޔާވެރިކަން ދޫކޮށްލާށެވެ. އަހަރެމެން އެންމެން މަރުވެއްޖައުމަށް ދާންދެންވެސް އެކަލޭގެފާނެއް ނުދޭނޫއެވެ. އެއީ އިތުރުފުޅަކަށް ވެއްޖެނަމަ ދީފާނޫއެވެ. ދެން މި ބައިމީހުން ތިޔައީ ރަނގަޅު އިންސާފެކޭ ރުހިއްޖައީމުއޭ ކިޔައިގެން އެއްކަލެ ފަތް ނެރެ ނިއުޅާ ބެލިއިރު ކަންތައް ހުރީ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު އެންގެވި މަގަށެވެ. އެއްވެސް ޚިލާފެއް ނެތެވެ. ދެން ބުނެފޫއޭ މިހިރީވެސް ކަލޭގެފާނުގެ އަޚު ކަލޭގެފާނުގެ ދަރިކަލުންގެ ސިހުރުވެރިކަމެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ ޢަޖާބެއް ފަހެ ނުވާނޭހޭ؟ މި ހިސާބުން ކަންތައް ފެނި ބަޔާންވާއިރުވެސް ތިޔަބައިމީހުން އެންމެން ވެގެން އަހަރުމެން ހައްޔަރުކޮށް ދަތިކުރަނީ އެއީ ކޮންފަދަ އަނިޔާއެއް ހެއްޔެވެ؟ އެމީހަކަށް ފެނުނު ދީނަކަށް އުޅޭތީވެ އެމީހެއްގެ ޖާނަކާ ކޮންކަމެއް ހެއްޔެވެ؟ މިހެން ވިދާޅުވެފައި ތެދުވެވަޑައިގެން ގެފުޅުގެ ފަރުދާކޮޅުގައި ހިއްޕަވާ މިފަދައިން ދުޢާފުޅު ކުރެއްވިއޭ، އޭ ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއޭ، އަޅަމެންގެ މައްޗަށް އަނިޔާވެރިވެ، ތިމާގެކަން ކަނޑާ އަނިޔާގެ ފަރާތުން ޙަރާމް ކަންތައް ޙަލާލުކުރާ މީހުންގެ މައްޗަށް އަޅަމެނަށް ނަޞްރު ދެއްވާނދޭވެ. މި ދުޢާ ކުރައްވާފައި ޝިޢުބަށް ރުޖޫޢަވެވަޑައިގެންފިއެވެ. މި ދުވަހުގެ ރޭގަނޑުގައި މި ފަތް އުވާ މި އަނިޔާވެރިކަން ފިލުވާލުމަށް ކާފަރުންގެ ތެރެއިންމެ ބަޔަކު އެއްބަސްވެ ސައްލާކޮށްފޫއެވެ. މި ބައިމީހުނަކީ ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރިލް ޢާމިރީ، ޒުހައިރު ބުނު އަބީ އުމައްޔަތަލް މަޚްޒޫމީ، މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ ބުނި ނައުފަލް ބުނި ޢަބްދި މަނާފް، އަބުލް ބުޚްތަރީ ބުނު ހުޝާމް، ޒަމްޢަތު ބުނުލް އަސްވަދު މި ފަސް މީހުންނެވެ. މިކަން ހިނގި މަގަކީ އެރޭ ހުޝާމް ބުނު ޢަމްރު، ޒުހައިރު ބުނު އަބީ އުމައްޔަތުގެ ގާތަށް ގޮސް ބުނެފިއޭ އޭ އަޚާއޭ، އަހަރެމެންގެ މައިފުރުން އެހާ ތިމާގެ ދެދަރިކޮޅެއްގެ މީހުން އެހިސާބުގެ ދަތީގައި ބަނޑަށް މަރުވެވޭ ތިއްބާ ކަލޭގެ މީރުކޮށް ކައިބޮއެ އުނުއަނދެ އަރާމުކޮށް އުޅެން ހިތްފަސޭހަ ވޭހެއްޔެވެ؟ މަގޭ ހިތަށްވާ ހާދަހާ ބާރެއް ކުރެއެވެ. ޒުހައިރު ބުންޏޭ އޭ ހުޝާމާއޭ، ކުރާނީ ކީއްހޭ؟ މަށަކީ އެންމެ މީހެއް ވިއްޔާއޭ. މަށާ އެކުވާނޭ ދެވަނަ މީހަކު ވާނޭ ނަމަ، އެ ނުބައިވެގެންވާ ހުވާ މުޅިން އުވާ ތިޔަ ފަތްގަނޑު ވީދާ ސުންނާފަތިކޮށްފީމުހެވެ. ހުޝާމް ބުނެފިއޭ ކަލޭގެއަކީ އެންމެ މީހެއް ނޫނޭ. ދެވަނަ މީހާ މިހިރީ ދިމާޔަށް ފެންނާށެވެ. ޒުހައިރު ބުނެފިއޭ އެހެންތޯއޭ. ނަމަވެސް މިވަރުގެ ކަމެއްގާ ތިންވަނަ މީހަކަށް ބޭނުމޭ. މިހެން ކިޔާގެން މީގެ ދެމީހުން މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ ގާތަށް ހިނގައްޖައުއެވެ. ގޮސް ބުނެފޫއޭ އޭ ފަހުލަވާނާއޭ، ޢަބްދު މަނާފުގެ ދަރީން ކުރެ ދެދަރިކޮޅު އަނިޔާގާ ބަނޑުހާ ހޫނުކަމުން ފަނާވެ ދާއިރު ދެކެން ހުރުމަށް ހިތްފަސޭހަ ވޭތޯއޭ. މީނާ ބުނެފިއޭ ހިތްފަސޭހަ ނުވީމާ ކުރާނީ ކީއްތޯއޭ؟ މަށަކީވެސް އެންމެ މީހެއް ވިއްޔާއޭ. މި ބައިމީހުން ބުނެފޫއޭ އެކަނިކަމަށް ހީނުކުރާށޭ، މިތިބީ ދެމީހުންނޭ. މުޠްޢިމް ބުނެފިއޭ ތިޔަވަރު ކަމަކަށް ވިއްޔާ ހަތަރުވަނަ މީހަކަށް ބޭނުމޭ. ދެން މި ތިން މީހުން އެކުވާ އަބުލް ބުޚްތަރީ ގާތަށް ހިނގައްޖައުއެވެ. މީނާޔާވެސް މިވާހަކަ ދެކެވިގެން މީނާ ބުނެފިއޭ ތިޔަވަރުގެ ކަމަކަށް ވިއްޔާ ފަސްވަނަ މީހަކަށް ބޭނުމޭ. ދެން މި ހަތަރު މީހުން ޒަމްޢަތު ބުނުލް އަސްވަދުގެ ގާތަށް ހިނގައްޖައުއެވެ. ދެން މި ފަސް މީހުން އެރޭ އެއްތަންވެ ވާހަކަ ދައްކާ މާދަމާ އެއްކަލަ އަނިޔާވެރިކަމުގެ ފަތް ވީދާ ހާޝިމް ވަންހާގެ މީހުން ޝިޢުބުން ނެރުމަށް އެއްބަސްވެ ޢަހުދުވެ ނިންމާފުއެވެ. ޒުހައިރު ބުނު އަބީ އުމައްޔަތު ބުނެފިއޭ އެންމެ ފުރަތަމަޔަށް އެވާހަކަ ދައްކާނީ ތިމަންނާއެވެ. ދެންފަހެ މީގެ ފަހުދުވަހު އިރުއަރާ އަލިވެ ޤުރައިޝު ވަންހާގެ މީހުން ޙަރަމްފުޅު ތެރޭގެ މަޖްލިސް މަޖްލިސަށް ޙާޟިރުވެ ނިމުނުތަނާ، ޒުހައިރު ރަތްކުލައިގެ މާ ރީތި ހެދުމެއް އަޅާ ނަލަހެދިގެން އައިސް، ގެފުޅުގާ ޠަވާފުކޮށް އަވަދިވެގެން މީސްތަކުންނާ ދިމާޔަށް އެނބުރި، މަތިހަރި ނަގާގެން މަތިބަލާގެން ހުރެ ހަރުއަޑުން ގޮވާލިއޭ އޭ މައްކާގެ އަހުލުވެރީނޭވެ! އޭ ޢަދުނާނު ވަންހާގެ ބޮޑުންނޭވެ! އަހަރެމެން ކާބޮއެ އުނުވަންދެ އަރާމުކޮށް އުޅޭއިރު ހަމަ އަހަރެމެންގެ ތެރެއިން ގަދަރުހުރި ދެދަރިކޮޅެއްގެ މީހުން ބަނޑަށް މަރުވެ، ބަނޑުހާ ހޫނުކަމުގާ ހަލާކުވެވޭ ތިބޭން ވީހެއްޔެވެ؟ އެމީހުންނަކާއި މީހަކު ވިޔަފާރިއެއް ކޮށްގެންނެއް ނުވެއެވެ. އެމީހުން މީހަކަށް އެއްޗެއް ވިއްކާގެންނެއް ނުވެއެވެ. އެމީހުންގެ ތެރޭ މީހަކު ގޮތަކަށް އުޅުނެކޭ ކިޔާގެން އެންމެނަށް ތިޔަ ދުއްތުރާ ދޭން ތިޔައީ ކޮންފަދަ އަނިޔާއެއް ހެއްޔެވެ؟ މާތްރަސްކަލާނގެ ގަންދީ ހުވާކޮށް ގޮވަމޭ، ތިޔަ ނުބައި ފަތްގަނޑު ވީދާ ސުންނާފަތިކޮށްފާ ނޫނީ، އަހުރެން މިހުރި ދެފިޔަވަޅު މަތިން ގުޑާވެސް ނުލާނަމޭ. ނިކަން ކުޅަދާނަ މީހަކު ހުރީވިއްޔާ ޖަވާބެއް ދީބަލާށެވެ. އަބޫ ޖަހުލު ފުންމާގެން ތެދުވެ ގޮވާލިއޭ އޭ މޮޔަޔާއޭ، ނިކަން ތިރިވާށޭ، ތިބާއީ ދޮގެކޭ، ތިޔަ ފަތެއް ނުވީދޭނެ. މިތަންވަޅު ޒަމްޢަތު ބުނުލް އަސްވަދު ފުންމާގެން އައިސް ހިޝާމްގެ ކުރިމައްޗަށް އަރާ، އަބޫ ޖަހުލަށް ކުރިމަތިލާގެން ހުރެ ހަޅޭލާގެން ބުނެފިއޭ ބަލަގަ، ކަލޭގެ މޮޔަކަމާ ދޮގުވެރިކަން މާބޮޑޭ. ތިޔައެއްޗެއް ލިޔުނު އިރުވެސް މަހުރީ ނުރުހިއޭ. އެހެންކަމުން މަށަކު އެ ލިޔުނުތާކު ނުވެސް ނެތީން ނޫންހެއްޔެވެ؟ އަބުލް ބުޚްތަރީ ގޮވާލިއޭ އެއީ ތެދޭ، އެއީ ތެދޭ. ތިޔަ ފަތަކާ ނުރުހޭ މީހުން މާ ގިނައޭ. މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ ގޮވާލިއޭ އެކަހަލަ އެއްޗެއްސާ އާދަމުގެ ދަރިން ރުހޭނީ ކޮންގޮތަކުންހޭ؟ ދެން މިތާނގާ ހަޅޭފަޅޭ ގަދަވީ ތަނބުގަ މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ ދިޔަދިޔާނުން ގޮސް ފަތްނެރިގެން ފަޅާ ކުދިކުދި ކުރަމުން ދެފަރާތަށް އުކަމުން އެވަހަރާ އުދެވެ. އަބޫ ޖަހުލު ހުރެފާ ބުނެފިއޭ ތިޔައީ ރޭގަނޑީގެ ހަތަރު ދަމުން ވެ ނިމިފާ އޮތްކަމެއްތާއެވެ. ދެން މި ބައިމީހުން އެއްވެގެން ގޮސް ހާޝިމް ވަންހާގެ މީހުނާއި މުއްޠަލިބް ވަންހާގެ މީހުން ޝިޢުބުން ނެރެ ގޭގެއަށް ފޮނުވާ އިހު އުޅޭ ގޮތަށް އުޅޭން އަމުރުކޮށް ނިންމާފުއެވެ. މިކަން ހިނގީ ނަބީކަމުން 9 ވަނަ ނުވަތަ 10 ވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގައެވެ. މި ފަތް ވީދާން އުޅުނު މީހުން ކުރެ ހިޝާމް ބުނު ޢަމްރާއި ޒުހައިރު ބުނު އަބީ އުމައްޔަތާއި ދެމީހުން ފަހުން އިސްލާމްވިއެވެ. މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ މަރުވީ ކާފަރުކަން މަތީގައެވެ. އަބުލް ބުޚްތަރިއްޔާއި ޒަމްޢަތު ބުނު އަސްވަދާއި ޤަތުލުވީ ބަދުރު ހަނގުރާމާގާ ކާފަރުކަން މަތީގައެވެ. ހާޝިމް ވަންހާގެ މީހުން ޝިޢުބުން ނުކުތްތާ ތިންވަނަޔަށް ވީ ދުވަހު އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އަވަހާރަވެއްޖެއެވެ. އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވީ ރަމަޟާން މަހުގައެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނުގެ ވާހަކަ މި ސިޔަރަތުގާ ވަރަށް ފުރިހަމަކޮށް މީގެ ކުރީގާ ދެއްކި ހިނގާއްޖެއެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އަވަހާރަވީތާ ތިންވަނަޔަށް ނުވަތަ ފަސްވަނަޔަށް ވީ ދުވަހު، ސިއްތުނާ އުއްމުލް މުއުމިނީން ޚަދީޖަތު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ އަވަހާރަވެއްޖެއެވެ. އެކަމަނާ ފަސްދާނުގާ ވެޑުއްވެވީ އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އަތްޕުޅުންނެވެ. އެކަމަނާ އަވަހާރަވީ އެކަމަނާގެ އުމުރުފުޅުން 65 އަހަރުފުޅުގައެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނާއި ކާވެނި ބައްލަވާގަނެގެން އިންނެވީ 25 އަހަރުއެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނާއި ޚަދީޖަތުގެފާނާއި އަވަހާރަވެގެން އެކަން މައްޗަށް އިތުރު ކަލޭގެފާނާއި އަޞްޙާބު ބޭކަލުން ވަރަށް ހިތާމަ ކުރެއްވުއެވެ. އެ އަހަރަށް އެ ބޭކަލުން ނަން ދެއްވާފާ ވަނީ ހިތާމައިގެ އަހަރެވެ. މިއަހަރުގެ ޝައްވާލް މަހުގާ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޒަމްޢަތުގެ ދި ސައުދާއޭ ކިޔުނު ބޭކަނބަލަކާއި ޢާއިޝަތުގެފާނާއި ދެބޭކަނބަލުންނާއި ކާވެނި ބައްލަވާގެންފިއެވެ. ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ އަރިހުގާ ރޭކުރެއްވީ މަދީނާޔަށް ހިޖްރަޔަށް ވަޑާގަތުމަށް ފަހުގައެވެ. ކާވެނި ބައްލަވާގެން އިރު އެކަމަނާގެ އުމުރުފުޅުން 7 އަހަރުފުޅެވެ. ރޭކުރެއްވީ 9 އަހަރުފުޅު ވުމަށްފަހުގައެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އަވަހާރަވުމުން ޤުރައިޝު ވަންހާގެ މީހުންގެ ކިބައިން އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނަށް އެ އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ހުންނެވި އިރު ނުފޯރާ ކިތަންމެ އުނދަގޫފުޅަކާއި ތުރާތައް ފޯރާން ފަށާފިއެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ޤުރައިޝު ވަންހާގެ މީހުނަކަށް އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު ހުންނެވިހާ ހިނދަކު ތިމަން ކަލޭގެފާނުންނަކަށް ކަންތައް ކޮށް އުޅޭކަށެއް ނުކެރެއެވެ. އަބޫ ޠާލިބުގެފާނު އަވަހާރަވުމުން ޤުރައިޝު ވަންހާގެ ނުލަފާ މީހުން އިތުރު ކަލޭގެފާނާ ދިމާޔަށް ފުންމަ ފުންމާގެން އައިސް ހިތަށް އައިހާ އެއްޗެއް ގޮވާ އުޅޭން ފަށާފުއެވެ. މިގޮތް ހިނގަމުން ފެށުމުން އެއްދުވަހަކު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ އޭ ބޮޑުބޭބޭފުޅާއޭ، ބޭބޭ ނެތުމުގެ ހިތާމަ ލިބުނުލެއް ހާދަހާ އަވަހޭ. މި ބަސްފުޅުގެ ޚަބަރު އަހާގެން އަބޫ ލަހަބު ހިތްމޮޅިވެގެން އައިސް ދެންނެވިއޭ ހިތާމަ ނުކުރައްވާށޭ، އަޅުގަނޑު މިހުރީ ބޮޑުބޭބޭ ނޫންތޯއޭ؟ އަޅުގަނޑު މިހުރީ ކަލޭގެފާނަށް އެހީވެ ނަޞްރު ދޭށޭ. މިގޮތް މަތީގާ ކުޑަދުވަސްކޮޅެއް ވީތަނާ، ޤުރައިޝު ވަންހާގެ ބޮޑުންކުރެ އަބޫ ޖަހުލާއި ޢުޤުބަތު ބުނު އަބީ މުޢައިޠާއި މިފަދަ މީހުން ޒާތްޒާތަށް މޮށެ ހީލެއް ހަދާ، އަބޫ ލަހަބު އިހު ހުރި ގޮތަށް އަނބުރާ، އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ދުޝްމިނަކު ކަމުގާ ހަދާގެންފުއެވެ. ދެންފަހެ ޤުރައިޝު ވަންހާގެ ކާފަރުންގެ އެންމެން އެއްބަސްވެ އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ގާތްކޮޅަށް އަރާގަތުމަށް ތައްޔާރުވެ ގަތީމާ، އެއްދުވަހަކު ޠާއިފަށް ވަޑާގަތުމަށް ނުކުމެވަޑާގެންފިއެވެ. މި ނުކުމެވަޑާގަތީ ނަބީކަމުން 10 ވަނަ އަހަރުގެ ޝައްވާލް މަހުގައެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގާ އެކަލޭގެފާނު މިނިވަން ކުރެއްވި ޒައިދު ބުނު ޙާރިޘަތު ވަޑާގަތެވެ. މި ވަޑައިގަތީ ސަޤީފު ވަންހައިގެ މީހުން އިސްލާމް ވޭތޯ ނުވަތަ އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރެއް ދޭތޯވެ އެދިވަޑައިގަނެގެންނެވެ. ސަޤީފު ވަންހައިގެ ބޮޑުންނަކަށް އެވަގުތުގައި ތިބީ އެއްބަނޑު އެއްބަފާ ތިން ބޭނެވެ. އެތަނުން އެކެއްގެ ނަމަކީ ޢަބްދު ޔާލައިލެވެ. އަނެކަކުގެ ނަމަކީ ޢަބްދު ކުލާލެވެ. އަނެކަކުގެ ނަމަކީ ޙަބީބެވެ. ފަހެ ޠާއިފަށް ވަޑައިގެން މިނަންގެ ތިން މީހުނާއި މަޖްލިސް ކުރައްވާ ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާ ދީނަށް ގޮވާލައްވާ ހެއްދެވީމާ، އެތަނުން އެކަކު ދިން ޖުވާބަކީ މާތްރަސްކަލާނގެ ކަލޭގެފާނު ރަސޫލުކަމާއިގެން ފޮނުވިކަމުގައި ވެއްޖައީވިއްޔާ ތިމަން ގޮސް އެކަލާނގެ ގެފުޅުގެ އުރަފުޅު ވީދާފާ ހުރީމެވެ. އަނެކަކުގެ ޖުވާބަކީ މާތްކަލާނގެއަށް ކަލޭގެފާނު ނޫނީ ރަސޫލުކަމާއިގެން ފޮނުއްވާނޭ މީހަކު ފެނިވޮޑި ނުގަތީބާވައެވެ. އަނެކަކުގެ ޖުވާބަކީ ތިމަންނާޔަކަށް ކަލޭގެފާނަކާއި ތިޔަ ވާހަކަ ދައްކާކަށެއް ބޭނުމެއް ނޫނެވެ. މިހެނީ ކަލޭގެފާނަކީ މާތްކަލާނގެ ފޮނުވި ރަސޫލަކު ކަމުގައި ވާނަމަ، ކަލޭގެފާނު ވީހީ އަހަރެމެންނަށް ވާހަކަ ދައްކާ ޖުވާބުދީ އުޅޭވަރަށްވުރެ ބޮޑު ގަދަރެއްގައެވެ. ދޮގުވެރިޔަކު ކަމުގައި ވާނަމަ، ތިޔަކަހަލަ ދޮގުވެރިންނާ ވާހަކަ ދައްކާ އުޅޭވަރަށްވުރެ މަގޭ ގަދަރު މާބޮޑެވެ. ދެން އެކަލޭގެފާނު ތެދުވެވަޑައިގަތުމުން އޭގެ ތިން މީހުން ދަންނަވައިފުވެ، ކަލޭގެފާނުގެ ތިޔަ ރަސޫލުކަމާއިގެން ކޮންމެވެސް މިރަށުގައި ނުހުންނަވާށެވެ. އެހެން ކޮންމެވެސް ބިމަކަށް ވަޑައިގަންނަވާށެވެ. ދެން ހިންގަވައިގަތުމުން އެމީހުންގެ ހޭނުޖެހޭ ޒާތުގެ މޮޔައިންނާއި ކުދިވެރިން އެކަލޭގެފާނާއި ފާކޮށް، އެކަލޭގެފާނުގެ ފައިތިލަފުޅަށް ހިލަ އުކާ ހަޅޭއްލަވާ ހަދަން އަމުރުކޮށްފުއެވެ. ދެން މަގުގެ ދެފަރާތުގައި މިބައިމީހުން ދެސަފަށް އިށީނދެ ތިބެގެން އެކަލޭގެފާނު އަޅުއްވާ ކޮންމެ ފިޔަވަޅުފުޅަކަށް އެތަން ހިލައިން އުކާ ހަޅޭއްލަވާ އުޅެތެވެ. އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ ދެ ފައިވާންފުޅުން އޮހޮރޭ ލޭން ފައިވާން ޖޯޑުކޮޅު ފެވި ރަތްވެއްޖެއެވެ. އެކަލޭގެފާނަށް މިކަމުގެ ވޭން ލިބިވަޑައިގެން ވަރުފުޅު ބަލިވެގެން އިށީނދެވަޑައިގެންފިއްޔާ، އައިސް ދެމުލައްދަނޑިފުޅުގައި ހިފާ ނަގާފާ ދަންނަވަތޭ، ހަރުކޮން ހިނގަވާށޭ، ހަރުކޮން ހިނގަވާށޭ، އޭ ރަސޫލާއޭ، ހަރުކޮން ހިނގަވާށޭ. މި ހާލުކޮޅުގައި ވަޑައިގަންނަވާއިރު، އެކަލޭގެފާނަށް އަރާ އެތިއެތި ފަހަރުން އެކަލޭގެފާނުންނަށް ނިވާ އަޅުއްވާން އުޅުއްވާން ހައްދަވައިގެން ޒައިދު ބުނު ޙާރިޘަތުގެ އިސްތަށިފުޅާއި ހަށިކޮޅުން އެތައް ތަނެއް ފެޅި ކެނޑި ފާރުވެފައިވެއެވެ. މިފަދަ ހާލުކޮޅުގައި ވަޑައިގެން ޠާއިފުގެ ރަށްބޭރަށް ނުކުމެވަޑައިގެން އެތާނގައިވާ ބަގީޗާޔަކަށް ބެދިވަޑައިގެން އިށީނދެވަޑައިގެންފިއެވެ. ދެން އެބައިމީހުން އެކަލޭގެފާނު ދޫކޮށްލާފައި ރަށަށް އަރައްޖެއެވެ. މި ބަގީޗާޔަކީ ރަބީޢަތުގެ ޢުތުބަތާއި ޝައިބަތާއި ދެ ދަރީންގެ ބަގީޗާޔެކެވެ. އަލްބުޚާރީ ވަ މުސްލިމް މި ދެ ފޮތުގައި ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ ކިބައިން ރިވާވެގެންވާ ޙަދީޘްތަކުގެ ތެރެއިން ވެއެވެ. ޢާއިޝަތުގެފާނު ސަލާމާ ޞަލަވާތް ލެއްވި ނަބީ ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގައި ދެންނެވިއެވެ. ކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަށް އުޙުދު ހަނގުރާމައިގެ ދުވަހަށްވުރެ ވަކީން ކަންތައް ބޮޑުވީ ދުވަހެއް އައިތޯއެވެ؟ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ ކަމަނާގެ ޤައުމުގެ މީހުންގެ ކިބައިން ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް އެޖެހުނުހާ ކަންތަކެއް ޖެހުނު އިރު، ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ކަންތައް ބޮޑުވެ ދަތިފުޅުވީ ޢަޤަބަތުގެ ދުވަހުގައެވެ. މި ބަސްފުޅުގެ މުރާދަކީ ޠާއިފަށް ވަޑައިގެން ޢަބްދު ޔާލައިލްމެނާއި ބައްދަލު ކުރެއްވި ދުވަހުގެ ވާހަކަފުޅެވެ. ފަހެ ޢަބްދު ޔާލައިލްމެނާއި ބައްދަލު ކުރެއްވި ތަނުގެ ނަމީ ޢަޤަބަތެވެ. މިއީ އަންޞާރިއްޔަ ބޭކަލުންނާއި ބައްދަލު ކުރެއްވި ޢަޤަބަތެއް ނޫނެވެ. ދެން އެ ދުވަހުގެ ވާހަކަ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޢާއިޝަތުގެފާނަށް މިފަދައިން ބަޔާން ކުރެއްވިއެވެ. އެދުވަހުގައި ތިމަން ކަލޭގެފާނު ޢަބްދު ޔާލައިލާއި ބައްދަލު ކުރައްވައިގެން އެދެއްކެވި ވާހަކަފުޅުތަކަށް އޭނާ އިޖާބަ ނުދިނީމާ، އެނބުރި ވަޑައިގެން ވަރަށް ބޮޑު ހިތާމަޔާއި ނިކަމެތިކަމުގައި ވަޑައިގަންނަވަނިކޮށް، ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަމިއްލަ ހަށިކޮޅުގެ މައްޗަށް ހޭފުޅު އެރީވެސް، ޤަރުނު ސަޢާލިބޭ ކިޔޭ ހިސާބަށް ވަޑައިގެންނެވިފައި ވަނިކޮށްނެވެ. ދެން ކުއްލިއަކަށް މަތިބައްލަވާލެއްވިއިރު، ވިލާގަނޑެއްގެ މަތިން ޖިބްރީލުގެފާނު ވަޑައިގަންނަވަތެވެ. އެކަލޭގެފާނު ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ގޮވާލައްވާފައި ވިދާޅުވޭ، މާތްރަސްކަލާނގެ ކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުން ކަލޭގެފާނަށް ރައްދު ކުޅަ ބަސްތައް އައްސަވާ ވޮޑިގެންފިއެވެ. މާތްރަސްކަލާނގެ ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ފަރުބަދަތަކުގެ މަލާއިކަތާ ފޮނުއްވާފައިވެއެވެ. ފަހެ ކަލޭގެފާނު ހިތްޕުޅާ ހަމަކުރައްވާ ކަމަކަށް އެކަލޭގެފާނަށް އަމުރު ކުރައްވާށެވެ. އެ ވަގުތުގައި ފަރުބަދަތަކުގެ މަލާއިކަތާ ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ވިދާޅުވިއޭ، އޭ މުޙައްމަދުގެފާނެވެ! މާތްރަސްކަލާނގެ ކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުން ކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަށް ރައްދު ކުޅަ ބަސްތައް އައްސަވާ ވޮޑިގެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ފޮނުއްވާފައިވެއެވެ. ފަހެ ކަލޭގެފާނު ކުރައްވާނޭ އަމުރުފުޅެއް ކުރައްވާށެވެ. ކަލޭގެފާނު ހިތްޕުޅާ ވަނީނަމަ، އަޚްޝަބައިނި ކިޔޭ ދެ ފަރުބަދަ އެމީހުންގެ މައްޗަށް ވައްޓަވާލައްވާފާ ހުރީމެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނުންނަށް ވިދާޅުވެވުނީ، ނޫނެކޭ، ނޫނެކޭ، އެމީހުންގެ ބުރިކަށިތަކުންވެސް މާތްކަލާނގެ އެއްކައުވަންތަކަމަށް ހެކިވެ، އެކަލާނގެ ކިބަޔަށް އަޅުކަންކޮށް، ޝަރީކު ނުކޮށް އުޅޭނޭ ބަޔަކު އެކަލާނގެ ނެރުއްވާފާނޭ ކަމަށް އެދިވަޑައިގަންނަވަމެވެ. މިހެން ވިދާޅުވެވުމުން ފަރުބަދަތަކުގެ މަލާއިކަތާ ދެންނެވިއޭ، ކަލޭގެފާނުގެ ކަލާނގެ ކަލޭގެފާނަށް ނަންދެއްވި ފަދައިން، ކަލޭގެފާނީ ރައޫފު ރަޙީމް، އޯގާވެރި، ރަޙްމަތްތެރި ބޭކަލެކެވެ. ދެން އޭގެ ދެބޭކަލުން ޣާއިބުވެއްޖެއެވެ. އަލިފް ހާ. ދެންފަހެ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ކަލޭގެފާނު، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއެވެ! ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުނަށް ތެދުމަގު ދައްކަވާނދޭވެ. އެމީހުން ހަމަ ނުދަންނަނީއޭ. މިހެން ޙަދީޘް ކުރައްވަމުން ވަޑައިގެން އިހު ނަންގެ ބަގީޗާއަށް ވަދެވަޑައިގެންފިއެވެ. އޭރު އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ދެފައިތިލަފުޅުން ލޭފޮދު އޮހޮރެއެވެ. ފަހެ އިތުރު ކަލޭގެފާނު އެފަދަ ހާލުކޮޅެއްގައި ބަގީޗާގެ ތެރެއަށް ވަދެވަޑައިގެން އިށީނދެވަޑައިގެން އިންނަވަނިކޮށް، އެ ބަގީޗާގެ ވެރިންކަމުގައިވާ ޢަތުބަތާއި ޝައިބަތާއި ދެބޭން ދެކެފައި، މި ބައިމީހުންގެ ހިތުގެ ތެރެއަށް ރަޙްމަތްތެރިކަމާއި އޯގާވެރިކަން ވަދެއްޖެއެވެ. މި ދެބޭންނަކީ އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ ކާފާ ކަލުންކުރެ، ޢަބްދު މަނާފުގެ، ޢަބްދު ޝަމްސުގެ، ރަބީޢަތުގެ ދެ ދަރިންނެވެ. ފަހެ އެ ދެބޭންގެ އަޅު ޢައްދާސު ނަޞްރާނީ އަތަށް މޭބިސްކަދުރު ކޯނިތަކެއް ދީފައި، އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ފޮނުވައިފިއެވެ. މި ޢައްދާސް މިތަކެތި ތަބަކެއްގައި ބަހައްޓައިގެން އައިސް، ކުރިމަތިފުޅުގައި ބަހައްޓާފައި ދެންނެވިއޭ، މިހިރީ މިތާނގެ ވެރިންގެ ޖާފަތެކެވެ. ދެން އެކަލޭގެފާނު، بسم الله الرحمن الرحيم މިފަދައިން ވިދާޅުވެފައި، ފަރިއްކުޅުއްވުމަށް ފައްޓަވައިފިއެވެ. ޢައްދާސް ކަލޭގެފާނުގެ މޫނުފުޅު ބަލާފާ ދެންނެވިއޭ، ކަލޭގެފާނު ތިޔަ ވިދާޅުވީ އެއްޗަކީ މި ކަރާގެ މީހުން ކިޔާއުޅޭ އެއްޗެއް ނޫނެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ކަލޭގެއަކީ ކޮން ކަރައެއްގެ މީހަކީމު ހެއްޔެވެ؟ ކަލޭގެ ދީނަކީ ކޮބާ ހެއްޔެވެ؟ ޢައްދާސް ދެންނެވީ، އަޅުގަނޑަކީ ނައިނަވާގެ މީހަކީމެވެ. ދީނަކީ ނަޞްރާނީ ދީނެވެ. އިތުރު ކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ތިޔައީ ޔޫނުސް ނަބީ ކަލޭގެފާނުގެ ރަށްތާއެވެ. ޢައްދާސް ދެންނެވިއޭ، ކަލޭގެފާނަށް ޔޫނުސް ބުނު މައްތާ އެނގިވަޑާގަތީ ކޮންގޮތަކުންތޯއެވެ؟ އަޅުގަނޑު ރަށުން ނުކުތް އިރު، އެ ރަށުގާވެސް ޔޫނުސްގެފާނު ދަންނަ ދިހަ މީހުނެއް ނުތިބޭނެއެވެ. އެހެންވީއިރު ކަލޭގެފާނު މިކަހަލަ އުއްމިއްޔަ ޖާހިލު ޤައުމެއްގެ ތެރޭގާ ހުންނަވާގެން ޔޫނުސްގެފާނު އެނގިވަޑާގަތުމީ ޢަޖާއިބެކެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ޔޫނުސްގެފާނަކީ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚެކެވެ. އެއީވެސް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ފަދަ ނަބީ ބޭކަލެކެވެ. މިހެން ޙަދީޘް ކުރެއްވުމުން ޢައްދާސް އިތުރު ކަލޭގެފާނުގެ އިސްތަށިފުޅާއި އަތްފައިންޕުޅުގާ ބޮސް ދީފާ ދެންނެވިއޭ، أشهد أنك رسول الله އެވެ. ރަބީޢަތުގެ ދެ ދަރީން މިތަން ބަލާން ދުރުގާ ތިބެފާ އެކަކު އަނެކަކަށް ބުނެފޫއޭ، އަހަރެމެންގެ އަޅުކަލޭގެ އަމުރާ ގޯސްކޮށްފިއެވެ. ދެން ޢައްދާސް މިބައި މީހުންގެ ގާތަށް އައުމުން ބުނެފޫއޭ، އެކަލޭގެފާނުގެ އަތްފައިންޕުޅުގާ ބޮސްދީ ތިޔަ އުޅެނީ ކޮންކަމަކާ ހުރެ ހެއްޔެވެ؟ އޭނާ ބުންޏޭ، އޭ ސާހިބާއޭ، މި ބިންމަތީގާ އެކަލޭގެފާނަށްވުރެ ހެޔޮވެގެންވާ އަނެކަކު ނުވެއެވެ. އެކަލޭގެފާނު އެ ދެއްކެވި ވާހަކަފުޅަކީ ނަބީ ބޭކަލަކަށް ނޫނީ އެނގޭނެ ވާހަކައެއް ނޫނެވެ. އެ ދެ މީހުން ޢައްދާސަށް ބުނެފޫއޭ، ތިޔަހެން މީހަކުގެ ކިބައިން އިވިލާ އެންމެ ބަހަކަށް ތިމާގެ ދީން ދޫކޮށްލުމަކީ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫނެވެ. ކަލޭގެ އިހުއްސުރެ ހުރި ދީން ދޫ ނުކުރާށެވެ. އެ ދީން މާ ރަނގަޅުވާނެއެވެ. އަދި ރިވާވެގެން ވެއެވެ. ޢުތުބަތާއި ޝައިބަތާއި ދެބެން ބަދުރު ހަނގުރާމަޔަށް ނުކުންނާން އުޅެނިކޮށް، ޢައްދާސް އެ ދެ މީހުންނަށް ބުންޏޭ، ތިޔަބައިމީހުން ތިޔަ އުޅެނީ އެއްކަލަ ދުވަހު މި ބަގީޗާއަށް ވެދެވަޑާގެން ކަލޭގެފާނާއި ހަނގުރާމަޔަށް ދާންތާއެވެ. އެކަލޭގެފާނާއި ހަނގުރާމަ ކުޅަވުމީ ފަރުބަދަތަކަށްވެސް ކުޅަދާނެ ކަމެއް ނޫނެވެ. އެ ދެ މީހުން ބުނެފޫއޭ، ކަލޭގެޔަށް ތިޔަ ހަރީ އެކަލޭގެފާނުގެ ދޫފުޅުގެ ސިޙުރު ވަރަށް ބޮޑަށް ޖެހިފާތާއެވެ. މިހެން ބުނެފާ އެ ދެ މީހުން ބަދުރު ހަނގުރާމަޔަށް ގޮސް، އެ ހަނގުރާމައިގާ ކާފަރުކަން މަތީގާ ޤަތުލުވީއެވެ. ދެންފަހެ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިފާނު ޠާއިފުން އެނބުރި ވަޑާގެން މައްކާއާއި ރެޔަކާއި ދުވާލުގެ ރާސްތާގާ ވާ ނަޚްލަތޭ ކިޔޭ މަންޒިލަށް ފައިބާވަޑާގެން ހުންނަވާ މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދިއްޔުގެ ގާތަށް މީހަކު ފޮނުއްވާފާ ވިދާޅުވިއޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު މައްކާޔަށް އަރާވަޑާގަތުމަށް ކަލޭގެ ރައްކައުތެރިކަމެއް ވޭ ހެއްޔެވެ؟ އޭނާ ބުންޏޭ، އަވަހަށް އަރާވަޑާގަންނަވާށޭ، ކަލޭގެފާނަކަށް މީހަކު އުނދަގުލެއް ވިޔަކަ ނުދޭ ހުރީމޭ. މިހެން ބުނެފާ މީނާގެ ދަރީންނާއި އަޅުންނާއިގެން ހަތިޔާރުތައް ހިފާގެން އިތުރު ކަލޭގެފާނު އަރާވަޑާގަންނަވާނޭ މަގުމައްޗަށް ނުކުމެ، އެކަލޭގެފާނާއިގެން މައްކާޔަށް އަރާގެން ދަނިކޮށް، އަބޫ ސުފްޔާނު އައިސް އަހައިފިއޭ، ތިޔަ އުޅެނީ ތަބާވެގެންހޭ ނުވަތަ ސަލާމަތެއް ދޭ މީހަކު ކަމުގާ ހެއްޔެވެ؟ މުޠްޢިމް ގޮވާލިއޭ، އަދި ކިއެއްހޭ، މިއުޅެނީ ތިމާގެކަން ހުރި މާތް ސާހިބަކަށް ސަލާމަތް ދީގެންނެވެ. އަބޫ ސުފްޔާން ބުނެފިއޭ، ތި އެހެންވީއަކާ ކަލޭގެ ދީފި ސަލާމަތަކާއި ޒިންމަތެއް ނުމުގުރާ ހުރީމޭ. ދެންފަހެ އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރެއަށް ވަޑާގެން ގެފުޅުގާ ޠަވާފު ކުރެއްވި އިރުވެސް އޭނާގެ ހަތަރު ދަރީން ކަނޑި އުރައިން ދަމާގެން ގެފުޅުގެ ހަތަރު ކަނުގާ ތިބުއެވެ. އެކަލޭގެފާނު ޠަވާފު ކުރައްވާ އަވަދިވެވަޑާގަނެގެން ގަނޑުވަރަށް ވަޑާގެންފުމަށް ދާންދެން މިބައި މީހުން އަރިހުގާ ދިޔައުއެވެ. މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީގެ މި މާތްކަމަށްޓަކާ ބަދުރު ހަނގުރާމައިގާ އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނަށް ނަޞްރު ލިބިވަޑާގެން ކާފަރުންގެ އެތައް ބަޔަކު ހައްޔަރުވެފާ ވަނިކޮށް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީ މިއަދު ދުނިޔޭގާ ހުރެފާ، އޭނާ އައިސް މިބައި މީހުނާ މެދުގާ އެއްޗެއް ދެންނެވި ނަމަވެސް، މި އެންމެން އޭނާއަށް ދޫކޮށްލެއްވީމުހެވެ. އިތުރު އެކަލޭގެފާނުގެ މާތް ޚުލްޤުފުޅަކީ މިއެވެ. މީހުންގެ ކިބައިން ވެފާ ހުންނަ ކުށްތަކެއް ހަނދުމަފުޅެއް ނުކުރައްވަތެވެ. އަދި ކިއެއްތަ ނަޞްރެއް ލިބިވަޑާގެންފީ ވިއްޔާ، ހަނދުމަފުޅު ކުރައްވަނީ މީހަކުގެ ކިބައިން ވެފާ އޮތްނަމަ އޮތް ހެޔޮކަމެކެވެ. އެހެންނާ އެ މުޠްޢިމް ބުނު ޢަދީގެ ކިބައިން ވެސް ލިބިވަޑާގެންފާވާ އުނދަގޫފުޅުތަކެއް ވެސް މަދެއް ނޫނެވެ. ފަހެ ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނަކީ މީހަކުގެ ކިބައިން ވެވުނުހާ ނުބައިކަމަކަށް ނުބައި ޖަޒާ ދެއްވާ ބޭކަލެއް ނޫނެވެ. އަދި ކިއެއްތަ ޢަފޫ ކުރައްވާ ހެޔޮ ޖަޒާ ދެއްވާ ބޭކަލެކެވެ. ސަލާމާއި ޞަލަވާތް ލެއްވި އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނު ނަޚްލަތުގާ ހުންނަވަނިކޮށް، މިތަނަށް ޖިންނީންގެ ބާގަޔަކު މީހުން އައިސް، އެކަލޭގެފާނު ނަމާދުފުޅަށް ހުންނަވައިގެން ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވާ އަޑުފުޅު އަހާ އީމާންވެގެން އެބައިމީހުންގެ ޤައުމުގެ މީހުން ގާތަށް ގޮސް، ދީނަށް ގޮވާ އުޅުނު ވާހަކަ އަޙްޤާފް ސޫރަތުގައްޔާއި ޖިންނި ސޫރަތުގާ ބަޔާން ކުރައްވާފާވެއެވެ. އެއީ، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ إِلَى آخِرِهِ މި އާޔަތްތަކުގައެވެ. قال المترجم، މިހާތަނަށް ޒައިނީ ދަޙްލާނުގެ ސީރަތުއް ނަބަވިއްޔާގެ 11 ވަނަ ބާބުން ތަރުޖަމާ ކުޅަވުމަށް ޤަޞްދު ކުޅަ ހިސާބު ނިމުނީއެވެ. ދެން އޮތީ 12 ވަނަ ބާބެވެ. އެއީ، باب خبر طفيل بن عمرو الدوسي رضي الله عنه، ދައުސް ވަންހައިގެ ޠުފައިލް ބިން ޢަމްރުގެ ޚަބަރުގެ ވާހަކަ ނަންގަތް ބާބެވެ. ދައުސް ވަންހައިގެ ޠުފައިލް ބިން ޢަމްރަކީ އޭނާގެ ޤައުމުގެ މީހުންގެ ތެރޭގާ ވަރަށް މާތްކަމާއި ޢިއްޒަތްތެރިކަން ހުރި ބުއްދިވެރި ޅެންވެރިއެކެވެ. މިކަލޭގެފާނު އެއްފަހަރަކު މައްކާޔަށް ވަޑާގަތުމުން ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ ބަޔަކު މީހުން އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ގޮސް ބުނެފޫއޭ، އޭ ކަލޭގެފާނޭވެ! ކަލޭގެފާނު މިފަހަރު މި ރަށަށް ތިޔަ ވަޑާގެން އިރުގާ ކަންހުރި މަގު ދަންނަމަމުތޯއެވެ؟ މި އުޅުއްވާ މުޙައްމަދުގެފާނަކު އަހަރުމެންގެ މެދުން ފާޅުވެގެން އެކަލޭގެފާނުގެ ކަންތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަނީ ވަރަށް ބޮޑުވެ ދަތިވެފައެވެ. އަހަރުމެންގެ ޖަމާޢަތްތައް ވަކިވަކި ކުރައްވައިފިއެވެ. އަހަރުމެންގެ ކަންތައްތައް ހާވިޔާ ކުރައްވައިފިއެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ ބަސްފުޅުތަކީ ސިޙުރެއް ފަދަ އެއްޗެކެވެ. އެއިން މީހާޔާއި އެމީހާގެ ބަފަޔާއި ވަކިވެދެއެވެ. މީހާޔާއި އެމީހާގެ އަނބިމީހާ ވަކިވެ ހިނގައިދޭމެއެވެ. އެއްބަނޑު ތިމާގެ މީހުނާއި ދަރީން ވަކިވެ ހިނގައިދެއެވެ. ކަލޭގެފާނުގެ މައްޗަށާއި ކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުންގެ މައްޗަށް ވެސް މި ސިޙުރުވެރިކަން ބަލިދާނެތީ އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ވެސް ބިރުގަނެއެވެ. ކޮންމެސް ކޮންމެސް ކަލޭގެފާނު އެ މުޙައްމަދުގެފާނުގެ މައްޗަށް ބިރުވެތިވާށެވެ. ނަމަނަމަ އެކަލޭގެފާނާއި ބައްދަލުވެ ވާހަކަ ދައްކަވާ ނޫޅުއްވާށެވެ. ޠުފައިލު ރިވާކުރައްވަތޭ ފަހެ މިބައި މީހުން މި ވާހަކަ ދައްކާ ދައްކާ ތިމަން ކަލޭގެފާނު އެކަމަށް ބިރުގަނެގެން މައްކާގެ މަގުމަގުގައި ހިނގާ އުޅެނީވެސް ކަންފަތުގައި ކަފަގަނޑެއް ޖަހާ ބާރުކޮށްގެން ހުންނަ ޙާލުގައެވެ. އެއީ މުޙައްމަދުގެފާނުގެ ސިޙުރެއްގައި ޖެހިދާނެތީވެ ގަންނަ ބިރުންނެވެ. އެކަލޭގެފާނުގެ ކިބައިން އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުއެހުމަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހުރީ ޤަޞްދުކޮށްގެންނެވެ. މިފަދައިން އުޅެނިކޮށް އެއްދުވަހަކު ޙަރަމްފުޅުގެ ތެރެއަށް ވަދެވުނު އިރު މުޙައްމަދުގެފާނު ގެފުޅު ކައިރީގައި ނަމާދުފުޅަކަށް ހުންނަވަނިކޮށް ދިމާވެއްޖެއެވެ. ހަމަ ފެނުމާއެކު އެކަލޭގެފާނަކީ އެއީކަން ވެސް އެނގިއްޖެއެވެ. ފަހެ އެކަލޭގެފާނު ރަނގަޅަށް ބަލާލުމުގެ ޤަޞްދުގައި ކައިރިވި ތަނާ ކުއްލިއަކަށް އެކަލޭގެފާނު އެވިދާޅުވާ އެއްޗެއްގެ އަޑު އިވުނު އިރު، އެ އެއްޗަކީ ނުހަނު ރީތި ފުރިހަމަ ޙިކްމަތްތެރިކަމާއި ބަލާޣަތްތެރިކަން ހުރި އެއްޗެއްކަމުގައި ނޫނީ ނުވިއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ހިތަށް އެރިއޭ މަށަކީވެސް ރީތި ހުތުރާއި ހެޔޮ ނުބައި ވަކިނުވާފަދަ ގަބިޔާއެކީމެއް ނޫނެވެ. އެހެންވީއިރު އެކަލޭގެފާނު އެވިދާޅުވާ އެއްޗެއް އަހާ އޮޅުން ފިލުވާ އެތަކެތި މަގޭ ބުއްދީގެ ތަރާދުން ނުކިރާ ހަމަ ބަޔަކު ބުނި ބަސްތަކަކަށް ހެއްލިގެންނެއް ނުވާނެއެވެ. ދެން އިތުރު ކަލޭގެފާނު ގަނޑުވަރަށް ވަޑައިގަތުމުން، އެ ގަނޑުވަރަށް ގޮސް ބައްދަލުކޮށްގެން ދަންނަވައިފީމޭ ކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީސްތަކުން ކަލޭގެފާނާ މެދުގައި ކިޔާ އުޅެނީ މިވެނި އެވެނިހެންނެވެ. މިކަމަށްޓަކާ ތިމަން ކަލޭގެފާނު އުޅުނީ ކަލޭގެފާނުގެ ބަސްފުޅެއް އިވިދާނެތީ ކަންފަތުގައި ކަފަޖަހާ ބަންދުވެސް ކޮށްގެންނެވެ. އެކަމަކު މާތްރަސްކަލާނގެ އިރާދަކުރެއްވީ ކަލޭގެފާނު ތިޔަ ވިދާޅުވާ ތަކެއްޗެއް ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް އިއްވެވުމަށެވެ. އެހެންކަމުން ހިސާބަކަށް އަހައިފީމެވެ. ދެން މިއައީ ރަނގަޅަށް އޮޅުން ފިލުވާން އެދިގެންނެވެ. ކަލޭގެފާނުގެ ކަންތައް ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ރަނގަޅަށް އަންގަވާ ބައްލަވާށެވެ. ދެންފަހެ އިތުރު ކަލޭގެފާނު ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ދީނުގެ ކަންތައް ހުށަހަޅުއްވާ ޤުރުއާނުގެ ސޫރަތް ސޫރަތް ކިޔަވާ ވިދާޅުވެ ހެއްދެވުމުން ތިމަން ކަލޭގެފާނު އިސްލާމް ވެއްޖައީމެވެ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދެންނެވީމޭ މާތްކަލާނގެ ނަބިއްޔާއެވެ. އަޅުގަނޑަކީ އަޅުގަނޑުގެ ޤައުމުގެ މީހުންގެ ތެރޭގައި މީހުން ކިޔަމަންތެރިވާ މީހަކީމެވެ. އަޅުގަނޑު އެ ޤައުމުގެ ތެރެއަށް މިދަނީ އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވާ އުޅުމަށް ޤަޞްދުކޮށްގެންނެވެ. އެހެން ވީއިރު، އެކަމުގެ މައްޗަށް ވާގިވެރިކަމެއް ލިބޭނޭ ކޮންމެވެސް ޢަލާމަތެއް ދެއްވުމަށް މާތްކަލާނގެ ކިބަޔަށް ދުޢާފުޅެއް ކުރައްވާށެވެ. މިހެން ދެންނެވީމާ ހައްދަވާ ބޮޑުކުރެއްވި ކަލާކޯއޭ މިކަލޭގެފާނަށް ކޮންމެވެސް މުޢުޖިޒާތެއް ދެއްވާނދޭވޭ ވިދާޅުވެ ދުޢާފުޅު ކުރައްވައިފިއެވެ. ދެންފަހެ ތިމަން ކަލޭގެފާނު މައްކާއިން ނުކުމެ ދަތުރު ކުރަމުން ގޮސް ސަނިއްޔަތޭ ކިޔޭ ހިސާބަށް ކަޅު އަނދިރި ރެއެއްގައި ގޮސް އެތާނގައި ތިބޭ މީހުނަށް ފެންނަ ހިސާބަށް ދިޔަތަނާ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ދެލޯ ދެމެދުން މާގަދަ ނޫރެއް ނުކުމެ އެތަންގަނޑަށް އަލިކޮށްފިއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ގޮވާލައިފީމޭ މޫނު ނޫން ތަނަކަށް ލައްވާ މަށަށް ކިޔަމަން ކުރައްވާނދޭވެ. އެހެން ނޫނީ ދެކޭ މީހުން ހީކުރާނީ މިހިރީ ދެލޯ ދެމެދުގައި ވޮށެއް ދިއްލިގެންވާ ޢަޖާބެއްކަމުގައެވެ. ދެންފަހެ އެނޫރު ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ހަންމުށީގެ މުއްގަނޑަށް އަތުވެއްޖެއެވެ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހިތަށް އެރިއޭ މިވީ މާ ރަނގަޅަށެވެ. ދެން ތިމަން އެއިން އަލިކުރާނޭ ދިމާޔަކަށް އަލިއަރުވާ އުޅޭކަމުގައި ވީމެވެ. މިއަށްފަހުގައި ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ޒުންނޫރެވެ ކިޔާން ފެށެވުނެވެ. މި ވާހަކަޔަށް އިޝާރަތް ކުރައްވާ ސުބްކީ އިމާމު އެކަލޭގެފާނުގެ ތާއިޔަތޭ ކިޔުނު ޤަޞީދާގައި ކިޔުއްވާފައިވެއެވެ. وفي جبهة الدوسي ثم بسوطه جعلت ضياء مثل الشمس المضيئة. ޠުފައިލުގެފާނު ރިވާކުރައްވަތޭ ތިމަން ކަލޭގެފާނު ގޮސް ރަށަށް އެރުވުން ތިމަންގެ ބައްޕާ އިސްތިޤްބާލަށް އަންނާން ފަށައިފިއެވެ. ތިމަން ބުނެފީމޭ ނިކަން ފޭވެ ހުންނާށޭ. އަހުރެންނަކާ ބައްޕާޔަކާ މިހާރަކު ނުވެއެވެ. އަހުރެންގެ ދީނަކީ ބައްޕާގެ ދީނެއް ނޫނެވެ. އަހުރެން މިއައީ މުޙައްމަދުގެފާނަށް އީމާންވެ އިސްލާމް ވެގެންނެވެ. ބައްޕާ ބުނުއްވައިފިއޭ އަހުރެންގެ ދީނަކީ ދަރިފުޅުގެ ދީނެވެ. ދެންފަހެ ގޭތެރޭގެ އެންމެން އިސްލާމް ވެއްޖައޫއެވެ. ދެންފަހެ ރަށުގެ މީހުނަށް އިސްލާމް ދީނަށް ގޮވައިގެން ބަޔަކު އިސްލާމްވެ، ބަޔަކު އިސްލާމް ނުވެ، ފަސްޖެހިފައި ތިބޭން ފަށައިފޫއެވެ. ދެން އަނެއްކާ އަނެއްފަހަރަކު އިތުރު ރަސޫލުއްލާހިގެފާނާއި ބައްދަލުވުމަށް މައްކާޔަށް ގޮސް ދެންނެވީމޭ، ދައުސު ވަންހައި މީހުނަށް ތެދުމަގު ދައްކަވައްތޯ ކަލޭގެފާނު ދުޢާފުޅެއް ކޮށްދެއްވާށެވެ. އެ މީހުންގެ މައްޗަށް އެންމެ ގަދަވެގެން ވަނީ ޒިނޭގެ ކަންތަކެވެ. މިހެން ދެންނެވީމާ އިތުރު ކަލޭގެފާނު އެ މީހުނަށް ތެދުމަގު ދެއްކެވުމަށް ދުޢާފުޅު ކުރެއްވިއެވެ. ދެން ރަށަށް ގޮސް ދީނަށް ގޮވުން މަތީގައި ދެމިހުރެއްޖައީމެވެ. މިގޮތް މަތީގައި ހުރެފައި އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޚައިބަރު ހިއްޕަވައިގެން އެތާނގައި ހުންނަވަނިކޮށް ދައުސް ވަންހައިގެ 80 ގޭގެ އިސްލާމުންނާއިގެން އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ހިނގައްޖައީމެވެ. މިހިސާބަށް ޒައިނީ ދަޙްލާންގެ ސިޔަރަތުން ނަބަވިއްޔާގެ 12 ވަނަ ބާބު ނިމުނީއެވެ.